ปอออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ คนดีตังหลาย ตี้ตื่นจืนขึ้นมา บ่ว่าจะเป๋นปอหลวงแม่หลวง ปอลุงแม่ป้า ตังปีป้าน้าอาวอา ศรัทธาตินจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำ จายญิงตังหลาย เมื่อตื่นขึ้นมาเนาะ บางต้านบางคนตื่นขึ้นมาก็มาฟังรายก๋าน สัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งฮับผิดชอบดำเนินรายก๋าน โดยต๋นตั๋วแห่งอาตมภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืนก่อนแจ้ง ซึ่งก็จะมาปบมาปะกับปอออกศรัทธา สามเจ๊าสามคืน ผัดศุกร์เสาร์เนาะศรัทธา อันตี้เปิ้นฟังประจ๋ำนี่เปิ้นหาฮู้เนาะ แต่เปิ้นมาฟังกำลุนอาจจะบ่ฮู้ เสียงยองนี่เป๋นเสียงตังใดนะเนาะ ก็เป๋นก๋านอนุรักษ์ภาษาวรรณกรรม ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย วันนี้มาปบมาปะกั๋นแล้ว บ่หื้อกาดแก๊วเสียเวลา ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระก่อนเน้อ ก่อนตี้จะได้มาเอิ้นเอ่ยตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สา วะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ได้ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไป ปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ตลอดเถิงครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาเนาะ เผยแผ่สัจธรรม ทอดสืบพระศาสนากั๋นไป ปิ้นทอดปิ้นทอด งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ได้อยู่เป๋นเนื้อนาบุญ ศรัทธาป้อออกตังหลาย ได้มาสักการะปู๋จากราบไหว้เน้อ ป้อหลวงแม่หลวงก็เหมือนกั๋น ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อยู่กิ๋นอยู่ตานไปไจ้ๆ เน้อหลวงเน้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋ อี่ป้ออี่แม่เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ติดตั่งติดเตียง เอาวิทยุ เอาน้ำธรรมกำสอน เป๋นกู้ เป๋นกีมฟังกั๋นไป ศรัทธา เปื้อปลงเปื้อวางกั๋นไป ลูกหลานตานเต้าก็ ก่อนตี้จะขับรถออกคุ้มออกโฮ้ ไปนำตาหุนตาง ก็มีสติก่อนสตาร์ท ระมัดระวัง ตึงเปิ้นตึงเฮานะ ไปสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ โดยปลอดภัย ทั้งขาไปและขากลับเนาะ เอาละ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นปิ้นคลื่นบุญ ตี้เปิ้นมีความตั้งใจ๋นะ นำเอาเสียงนี้ไปเถิงบ้านเถิงจอง เปิ้นลิงก์สัญญาณไปนะ สถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋าน ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 เถิง 5 โมงเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องค์หลวงในเมือง ก็ฟัง กั๋นไปแล้วเนาะ ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธรรมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ในบ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง เจียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิต สมบัติ เงาคำ นะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้นะ ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านพระอาจารย์ท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง คุณอนุพงษ์ ตาจีนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุน่านฟ้าเรดิโอ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็เป็นรายการสถานีต่างๆ ที่เปิ้นรับลิงก์สัญญาณเอารายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่บ่าเดี่ยวนี้เป็นต้นไป เป็นรายการ สดๆ ให้มาตัวปิ้นๆ เนอะ มาอู้มาจา มาปบปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ บางทีนี่ก็เอาธรรมมรดกธรรม เทศน์น้ำเทศน์ธรรมพ่อง เอ้ยเนาะ อนุรักษ์การเทศน์น้ำเทศน์ธรรม บางทีก็เอาธรรมะบรรยายพ่องเอกะ นะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นิทงนิทานพ่อง ค่าวฮ่ำกำเคอพ่อง คติธรรมกำนำชีวิตพ่องนะ ที่เปิ้นส่งกันมานะ ก็เยียะเป็นธรรมดา ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ คติธรรมนำชีวิตวันนี้นะ วันนี้มาปะกันก็ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เข้ามานี่แล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะเข้ามาถึงกึ่งเดือนแล้วเนอะ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปเนาะ เฮาก็ได้ฟังน้ำฟังธรรมกันไป ก่อนอื่นนั้น เอาอันนี้มาว่าก่อนเนาะ เอาอันนี้มาว่าก่อน เพื่อนกัน ขอแค่ 10 เรื่องก็พอ ปิ้นจะใด ลองฟังผ่อเด้อ ข้อที่ 1 เปิ้นกั๋นน่ะ รวยจ๋นนี่บ่สำคัญเด้อ คนรวยคนจ๋นบ่สำคัญ แต่อย่าจ๋นความมีน้ำใจ๋ก็แล้วกั๋น นี่ ถ้าคนตี้บ่รวยนะ แต่เปิ้นแล้งน้ำใจ๋ก็เหมือนคนจ๋นเหมือนกั๋นเด้อ ศรัทธานะ ข้อที่ 2 เพื่อนกั๋น อู้นักอู้น้อยบ่เป๋นหยัง แต่อย่าอู้หื้อร้ายเปิ้นก็ปอ ก็แล้วกั๋น จะไปใส่ร้ายกั๋นเนี่ยเนาะ ฮักกั๋นแปงกั๋น ข้อที่ 3 เปิ้นกั๋น บ้านใหญ่บ้านน้อย บ่แตกต่างกั๋นดอกนะ แค่จิตใจ๋อย่าคับแคบก็ปอ นี่ จะไปใจ๋แคบนะลูกเด้อ ใจ๋กว้างเหมือนแม่น้ำปิงบ่ ข้อที่ 4 เปิ้นกั๋นเฮนสูงเฮนแต้มก็บ่เป๋นหยัง แต่ขอหื้อฮู้จักเฮนฮู้ซึ่งกั๋นและกั๋น กับเปิ้นพ่องก็ปอ แน่ก็ดี ข้อที่ 5 เปิ้นกั๋นเนี่ยศรัทธา เปิ้นกั๋นเนี่ยเกยมี ยังมีต๋ำแหน่งน้อยใหญ่นะ ยังมีต๋ำแหน่งน้อยใหญ่ อาชีพหยังก็บ่สำคัญเต้ากับเปิ้นถอดหัวโขนออกก็ดี การถอดหัวโขนออกกันนี่นะ มันตึงเหมือนกันหมดอะ ศรัทธา คนเฮานี่มีหยังติดตามโตยมา เอามาเซาะหาสร้างบารมี เปิ้นก็มียศมีตำแหน่งเนาะ ข้อที่ 6 เปิ้นกัน กินนักกินน้อยก็บ่เป็นหยัง แต่นะ เปิ้นว่า เหลือไว้หื้อเปิ้นกินพ่องก็ดี ข้อที่ 7 เปิ้นกัน รบกวนกันพ่อง บ่เป็นหยัง เป็นปกติ แต่อย่ารบกวนเปิ้นตลอดเวลา จนเปิ้นอึดอัดก็ดี ใดก็ยืมตังค์ ใดยืมตังค์ ใดขอมูลี ขอมูลี ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้นเองอะเนาะ ข้อที่ 8 มี 10 ข้อหลวงเด้อ ข้อที่ 8 เปื้อนกันนี่ หันหยังพ่อง บ่หันหยังพ่องก็จ้างเต๊อะ แต่อย่าหันแก่โตอยู่ร่ำไปก็แล้วกัน ไปหันแก่โตเน้อนะ ข้อที่ 9 เปื้อนกันจะมีลูกบ่มีลูกบ่เป็นหยัง เปิ้นว่า อย่าอวดลูกเรียนสูง เรียนต่ำ อาชีพเงินเดือนเต้าใด ใส่กันก็ปอ แน่ เปิ้นว่านะ เงินเดือนนักเงินเดือนน้อยบ่เป็นหยัง แต่ว่าใส่กันก็ปอ นี่ ก็ไป ข้อที่ 10 สุดท้ายลูกเอ้ย เปื้อนกันจะนับถือศาสนาลัทธิการเมือง บ่เหมือนกัน แต่เฮาก็ยังเป็นเปื้อนกัน บ่แตกคอกันก็ปอ อันนี้จบลงไปซะนะ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหวัง เนอะ เปิ้นส่งเข้ามานะ อันนี้เป็นคติธรรมนะลูกเด้อ คติธรรมนำชีวิต อันนี้เล่าสู่จู้กันฟัง เป็นวิทยาทาน นะ เอามาอู้มาจ๋าหื้อศรัทธาได้ฟังกัน เอาละ ตอนนี้ไปนะ จะได้ว่าธรรมก่อน ว่าธรรม อันนี้เป็นธรรมบรรยายเนอะ เดี๋ยวเจ้าภาพไม่ได้ไล่นะ ไปจ้ะ แต่ว่าก็ป้อไล ใจวงแก้ว เขา อันนี้มีทำบุญกัณฑ์เทศน์ แม่เพ็ญ คำพิลา บ้านเหล่าปวยเนอะ บ้านเหล่าปวยหมู่ 2 นะ แม่เพ็ญฟังอยู่เหรอ แม่เพ็ญ คำพิลา บ้านเหล่าปวยก็แหละ เหล่าปวยเหล่าเป่านี่ก็ลง ห่างจากนี้ไปก็บ่ไกล ตำบลเดียวกันนี่แหละ ไปฉลองวัดแม่ขาน หลังถ้ำวันนั้นปะกันเนี่ยเนาะ เปิ้นก็ฮอม อีแม่ฟังตึงวันนะ แต่ฮอม ฮอมกำนะ ก็อันนี้จะได้ว่าธรรมเนาะ เป็นธรรมบรรยายนะโยมนะ ต่อไปตั้งนะโมให้ก่อน เดี๋ยวก็จะมีข้อคิดหลายอย่างอยู่เนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ ธัมมะสะวะนัง สุสสูสัง ละภะเต ปัญญังติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้นำคติธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้แจงแสดงอุป มาอุปไมยเนอะ นะ อุปมาอุปไมยหื้อกับบรรดามวลศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาได้สดับรับฟัง เปื้อเพิ่มพูนสติปัญญา หื้อฮู้หื้อเข้าใจ จึงเรียกว่าได้ทั้งบุญ ได้ทั้งกุศล บุญ คือความสุขใจยินใจ และก็ความเอิบอิ่มใจ กุศลนั่นก็คือความเฉลียวฉลาด เกิดสติปัญญา ฮู้ดีฮู้ชั่ว ฮู้จักบาปบุญกุณโทษ สิ่งที่ควร และก็สิ่งที่บ่ควร สิ่งที่เคย คือปฏิบัติประพฤติกันต่อไป พิธีกรรมตางพระพุทธศาสนา บ่ว่าจะเป็นงานมงคล งานอวมงคล เป็นต้น ไหว้พระรับศีลเนาะ ที่สำคัญนั่นก็คือ ละเว้นให้บ่ได้ก็คือ บุญจะต้องบกพร่องไปพ่อง แต่ก็คือจะต้องมีพระธรรมเทศนา อย่างน้อยก็หนึ่งผูกหนึ่งกัณฑ์เนาะ เช่น เกี่ยวกับงานการตายก็ดี ก็จะมีเทศน์เรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความบ่เต้งแต๊แน่นอน ความบ่หมั่นบ่เต้งของชีวิต นะ สอนบ่หื้ออยู่ในความประมาท ขาดสติ หมั่นฮักษาศีล กินทาน ดังนี้เป็นต้น นี่ แต่ถ้าหากว่าเป็นงานเนาะ แต่เป็นที่น่าสังเกตโดยทั่วไปว่า จาวปุทธของเฮาเนี่ย บ่ใค่ตั้งใจ๋ตั้งสติสดับรับฟังกั๋นสักเต้าใด บ่ว่าจะเป็นคน เปิ้นว่า บ่ว่าคนนั้นจะฮู้นักฮู้น้อย สติปัญญาระดับไหน ส่วนมากฟังปอเป็นพิธี ออกหูซ้ายทะลุหูขวา ไอ้นั่นเนาะ สติ สมาธิจิตใจ๋บ่ตั้ง บ่มีทั้งจิต แล้วก็วิมังสา จดจ่อ แล้วก็ตึกตรองไตร่ตรองเลย ภาษาธรรมะเปิ้นว่าหยัง โสตะสุญโญ มีหูก็สูญเปล่า ไร้ประโยชน์นะ เปิ้นว่าบ่ชอบฟังสิ่งตี้ดี มีสาระ เป็นสิริ เป็นมังคละ เป็นมงคล แต่ไปชอบฟังสิ่งตี้ไร้สาระนะ สาระอัปมงคลต่างๆ หูนี่ หรือว่าโสตทวาร ซึ่งเป็นอวัยวะนะ หูเนี่ย ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งตี้สำคัญ เป็นอินทรีย์ เป็นใหญ่ในร่างกายของคนเฮา มีสองลำโพงนะ หูเฮามีสองข้าง ซ้ายขวา ธรรมชาติเปิ้นสร้างมาไว้หื้อ เปื้อหื้อรับก๋านฟัง แน่ ฟัง หูเนี่ยเปิ้นเอาไว้ฟัง ฮูดังไว้ดมกลิ่นนี่ก่ะเนาะ ลิ้นเอาไว้ลิ้มรสเนี่ย แต่ว่าหูอัน ใบหูนั้นมันก็ต่างกั๋นหั้นเนาะ แน่ มันติดตังใบหูแล้วเฮ้ย บางพ่องก็หูบาง แน่ อีโด บางคนนั้นใหญ่ บางคนนั้นเล็ก หูใบใหญ่ใบเล็ก หนาพ่องบางพ่อง เอ้ยนะ บางคนก็หูยาว บางคนก็สั้น แต่บางคนนี่บุคลิกลักษณะนะ แล้วแต่ เปิ้นว่าบุคลิกภาพนะ ของแต่ละคน เป็นไปต๋ามธรรมชาติเด้อ ศรัทธาเนาะ ต๋ามกำทำนายลักษณะของผู้เชี่ยวชาญ บัณฑิตนักปราชญ์เปิ้นว่า ใบหูเนี่ย กล่าวไว้ว่าบุคคลใดมีหูยาวๆ นะ เปิ้นว่าเป็นผู้ตี้มีบุญว่ะ แฮะ คนหู เส้นนี่มันขี้ใจ๋หิ้นใจ๋ป๊อดเนี่ยนะ บางคนก็หูหล่อ บางคนก็หูยาน บางคนก็หูต๊อบ มันเหมือนกั๋นนะเนาะ เปิ้นว่าบางคนนี่หูยานนี่เป็นคนตี้มีอายุ มีบุญว่ะนะ มีอายุหมั่นยืนยาว จะเท็จจริงอย่างใดก็ขอ หื้อได้สังเกตเอาเองเนาะ นะ เฮาผ่อครูบาอาจ๋ารย์ลอ ครูบาบางต๋นบางองค์นะ หูเปิ้นยาว หูเปิ้นยานนะ ศรัทธา แล้วเปิ้นมีบุญนะ ใบหู พอสังเกตได้ใบหูเนาะ แต่ก็คงจะเป็นความจริงอยู่บ่น้อย เพราะต้านเปรี ยบเทียบไว้ว่า อันคนหูยาวนี่เป็นคนหูหนักเลยนะ หูหนัก บ่ใจ้คนหูเบา เอาเปิ้นว่าเนาะ บ่หลงเจื้อไผง่ายๆ เลยเนาะ นะ ต้องพิจารณาโดยเหตุโดยผลก่อน มีความคิดหนักแน่น หูนี่มีไว้สำหรับฟัง ถ้าประสาทหูดี ถ้าหูหนวกก็บ่สามารถรับฟังแล้วก็ได้ยินได้นะ หูนี่รับฟังเสียงได้ทุกอย่าง ทั้งดีทั้งชั่ว ถ้ามีประโย ชน์แล้วก็บ่มีประโยชน์เนาะ ถ้าฟังสิ่งตี้ดีก็มีคุณ แต่ถ้าฟังสิ่งตี้มันบ่ดีก็มันก็ปิ้นโตษเหมือนกั๋นนะ เช่น สาธุชนมาฟังเทศน์นี่นะ ศรัทธาญาติโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย โอ้ มีอานิสงส์ อานิสงส์ของก๋านฟังเทศน์นี่มีหยังพ่อง มีห้าอย่างว่ะ สมัยหนึ่งนะ ครั้งพุทธกาลนี่ พระพุทธเจ้านี่เปิ้นจะเสด็จไปที่เมืองโกสัมพีนะ ไปพร้อมกับพระอานนท์ผู้เป็นอุปัฏฐาก เดินทางเดินสันทีไป ก่อนนี่เปิ้นมีวัดมีวาเตื้อ ก็ไปปะใส่อุบาสกนะ คนเฒ่าป้อจายห้าคนด้วยกันว่ะ บ่ายก้องมาทัศนาหันใส่พระพุทธเจ้า ว่า โอ้ ขอไหว้สา ขอฟังเทศน์ฟังธรรมกับพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็เลย แสดงธรรมหื้อศรัทธาอุบาสกห้าคนนั้นฟังนะ ฟังเข้าฟังเข้าตั้งนะโมเรียบร้อย อารัมภบทไป พระพุทธเจ้าเทศน์ไปเสมอเสมอนี่นะ ปรากฏว่าคนเฒ่าตังห้านี่ฟังธรรมบ่เหมือนกันสักคนน่ะหลวง คนที่หนึ่งนั้นฟังธรรมไป หมูบเหงาหลับไป อย่างกบอ่ะ คนที่สองฟังธรรมไปเอามือขีดดินหลิ้นไปว่ะนะ ขีดดินหลิ้นไปอันน่ะ คนที่สามฟังธรรมไป โหนต้นไม้ บึดก็โหยดไปต้นหนึ่ง บึดก็โหยดไปต้นหนึ่งว่ะนะ คนที่สี่นั้นฟังธรรมไป แหงนผ่อเดือนผ่อดาว แหงนผ่อเดือนผ่อดาว แหงนผ่อตะวัน คนที่ห้าฟังธรรมไปด้วยความตั้งใจ หลับตานิ่ม ฟังอย่างป้อออกศรัทธาเอกอะ ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมจบ ต่างคนต่างไปกันแล้ว ทีนี้พระอานนท์ซึ่งเป็นพระอุปัฏฐากปัดวีอยู่ตางหลังตลอดเวลา ก็มีความสลั้งสังกา เอ๊ะ คนเฒ่าตึงห้าคนนี่ ฟังธรรมบ่เหมือนกันสักอย่างสักอย่าง ก็เลยกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ทำไมอุบาสกตึงห้าคนถึงฟังธรรมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเทศนาธรรมหื้อกับพระอานนท์ว่าธรรมกำหนึ่งว่า ดูก่อนอานนท์ คนตึงห้าคนฟังธรรมบ่เหมือนกัน ก็เพราะว่าสร้างบุญมาเหมือนกันว่ะ นะ ไปคนอย่างคนอย่าง คนที่หนึ่งฟังธรรมไป หมูบเหงาหลับไป อดีตชาติปางก่อนเคยเป็นกบ เคยเป็นงู อยู่ในปอดในฮู ก็เลยฟังธรรมไป มันมีนะศรัทธาญาติโยมบางคนนี่นะ มันก็ตุ๊เจ้าตั้งนะโมตัสสะธุ มันตึงเอาหมอนมาแล้วเนอะ เติกนอนฟัง ฟังอยู่เหมือนกันนะ น้ำเจ้มฟังนะ เปิ้นหลุยไหลนอนหรอก ฟังธรรมไป แต่บางคนนะ โอ้ อย่างป้อน้อยตานี่ ก็ตั้งนะโมนะ ไหว้จนเปิ้นจบนิฏฐิตังปุ้นเด้อ พอเยี่ยมมาโอดแล้วเริ่มปีนกันแล้ว โอ้ คนเฒ่านี่นั่งแอวตั้งเลยละ เป็นเฮานี่ ปะโถ ไหว บางคนนี่ ปะโถ ไปนั่งฟังธรรมนี่ ปะโถ สัก 30 นาทีนี่ ปวดเจ็บหลังเจ็บแอวลง แล้วไปนั่งหลิ้นไพ่ตองนี่คืนฮุ่งเป็นไง อันนี้ฟังธรรมไป หมูบเหงาหลับไปเนี่ยลงเด้อ ลงหลับไปเนี่ย ฟังไปหลับไป มันว่าอย่างเงี้ยนะ มันจะคือมันเนาะ ซ้ำเตื้อก็ฝันว่าได้ไปฟังธรรม ตุ๊เปิ้นเทศน์ธรรมก็ไปอยู่ในเหตุการณ์ก็มีนะศรัทธา ตุ๊ลุงก็เหมือนกันนะ ซ้ำเตื้อนะ ฟังอาจารย์พระครูอภิวัตร ฟังข่าว ฟังข่าว เหมือนกับว่าไปอยู่ในเหตุการณ์อะ คนที่สอง ฟังธรรมไป แล้วก็เอามือขี ดดินหลิ้นไป บ่ว่าล็อกหยังจ้าเอ็มใจนะ ในจาติแล้วปางหลังเคยปิ้นขี้เดือน ไส้เดือนว่ะ มีความใฝ่ในดินอยู่ มีความฮักดินอยู่ ฟังเหมือนกันเยี่ยมฟัง ฟังธรรมไปขีดดินหลิ้นไปว่ะนะ คนที่สามเนาะ ฟังธรรมไปโยนโหนขึ้นต้นไม้พ่องแอนนะ ปิ้นว่าจาติแล้วปางหลังอดีตชาติปิ้นวอกปิ้นวานร นะ ปิ้นลิงว่ะ ลิงเนี่ยมันอยู่นิ่มนะหลวงนะ วิดวิดติ่นติ่นนี่นะ บึดก็โยนเก้าไม้ขึ้นเก้านั้น บึดก็หกเก้าไม้ขึ้นเก้านั้นเนี่ย ฟังเหมือนกันเยี่ยมฟังนะ แต่มีความใฝ่ในเก้าไม้อยู่ ฟังธรรมไป แล้วก็โยนโหนเก้าไม้หลิ้นไป คนที่สี่ฟังธรรมไปแหงนผ่อเดือนผ่อดาว จาติแล้วปางหลังปิ้นว่าปิ้นหมอโหราศาสตร์ แหงนผ่อเดือนผ่อดาวเนี่ย ทำนายพยากรณ์ต่างๆ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี่ อันนี้ก็ปิ้นหมอโหราศาสตร์ คนที่ห้านั้นก็เหมือนกับป้อออกศรัทธานี่กันเนาะ ฟังธรรมไปก็หลับไป ฟังธรรมไปด้วยความตั้งใจ นั่งนิ่ม อย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ พระพันน้อยขันนิฏฐิตังขียาอันเทศนายังธรรมมาลัยโผดโลก ก็ตึงไหว้สาตัวนี้แน่ มันนั้นดู อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา การฟังเนอ ศรัทธานะ อันนี้อานิสงส์การฟัง ที่วัดหรือแห่งใดก็ตามเนี่ย การฟังในลักษณะแบบนี้ต้องพิเศษกว่าฟังเรื่องอื่นๆ นะ เฮาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย เปิ้นว่า เฮ้ย คนรักมักฟังธรรม เปิ้นว่าอย่างนี้ก็ ลืมมาละ คนรักฟังเพลง นักเลงฟังข่าว คนใจเบาฟังซอ คนมอกกำเปิ้งกำปอซอฟังนิยาย คนเปิ้งใค่สบายฟังน้ำฟังธรรมนี่แหละเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมนี่มันเบิกบานใจนะ แล้วก็ได้ยินเปิ้นอู้กันว่าถ้าฟังอย่างอื่นจะเป็นสรวลเสเฮ ฮา ร้องรำทำเพลง ก็เพียงได้ยิน แล้วฟังก็เฉยๆ นะ มันเหมือนฟังธรรมดอก เฮาฟังน้ำฟังธรรมมันม่วนอกม่วนใจ แต่ว่าร้องรำทำเพลงนี่มันก็ฟังไปแล้วก็เฉยๆ บ่ต้องเก็บมาคิดหยังอะ ได้ยินเข้าหู แล้วก็ผ่า นไป การฟังเทศน์นี่ การเข้าวัดอบรมฟังเทศน์ฟังธรรม การบรรยายธรรมก็ตาม มีลักษณะพิเศษว่านะ การฟังในที่นี้ก็มีสมาธิสูง กำอู้กำจาแต่ละกำนี่ก็มักจะ ซึมซับเข้าในสมอง สู่ในสมองของเจ้าอันความคิดนะ คิดตัวของเฮาเอง เปิ้นว่าทำหื้อเจ้าของหูนั่นนะ ต้องกึ๊ดพินิจพิจารณาไตร่ตรอง ถึงถ้อยคำทุกประโยค ว่ามีหยังนะ อันหยังปิ๋นอันหยัง เพราะปิ๋นกำอู้กำสอนของบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฮู้ การฟังจ๊อย ฟังซอ ฟังเพลงเนี่ย การฟังบันเทิงต่างๆ โจ่ขณะก็ผ่านไป บ่จีรังยั่งยืนนี่ว่าเปิ้นว่านะ แต่การฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังธรรมะมีประโยชน์กว่า มีคุณค่าในชีวิตเนอะ บ่มีทุกข์โทษโดยประการใดเลยนะ มีโทษ ฟังน้ำฟังธรรมนี่มีโทษหยังอะ ศรัทธาเนาะ นำธรรมะคำสอนที่เฮาได้ฟังมาน่ะ ไปกลั่นกรองนะ โดยสติผญาปัญญาเนอะโยมเนอะ โดยสติผญาปัญญา แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขความบกพร่องของตัวเอง หื้อดีขึ้น ปรับตัว นะ เปิ้นว่าปรับตัวกลับใจ ตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในธรรมคุณงามความดี แต่ปุถุชนคนเฮาส่วนมากนี่ นิสัยก็ชอบฟังแต่เรื่องอัปมงคลนะ เรื่องที่บ่ดีของผู้อื่น ชอบเก็บมาวิพากษ์วิจารณ์ ชอบฟัง คำติเตียนนินทาว่าฮ้ายป้ายสีของผู้อื่น แล้วก็ชอบจดจำได้ดีนะ เหมือนกับถังขยะ เปิ้นว่านะ ชอบเก็บเอาของเหม็นเน่ามาไว้ ฟังธรรมะคำสอนแค่ 15 หรือว่า 25 นาที ก็บ่นเบื่อว่ะ แล้วจะเอาบุญที่ไหน เปิ้นว่า จะเอาบุญที่ไหน หรือว่าจะยึดกำที่ว่า ยึดกำเก่าบ่หื้อ ที่เปิ้นเขาว่ากันน่ะเนาะ เปิ้นว่าคำติเตียนนินทาว่า ฟังคำธรรม กินพริกดำกับข้าว ฟังคำคุณที่เปิ้นขี้เหล้า กินเหล้า กินลาบตึงวัน ไอ้โด แน่ เปิ้นเขียนไว้นะโยมนะ หรือว่าค่าวจ๊อยบ้านเฮาเปิ้นกล่าวไว้ว่า คำติเตียน เพราะว่ามีคติเตือนใจไว้ว่า เปิ้นจวนไปวัดก็เบนหลังต๋ำ นี่ เปิ้นจวนไปฟังธรรมก็ซ้ำหนีหน้า บ่ฟังคำสอนศีลแปดศีลห้า สังฆะครูบาเก่าจี้ นำธรรมคำสอนก็หลบหลีกลี้ บ่จำที่ถ้อยฟังคำ ผ่องก็เป็นน้อย ผ่องก็เป็นหนานเนี่ย เอา ป่าดงด่านมาเป็นตี้จั้ง กำพังเพยนะโยมเนอะ พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เปิ้นบอกว่า อติวากยัง ติติกขิสสัง หิ พุทธชโย พุทธ ชโม ชโน อันนี้เป็นบาลีนะ เปิ้นแปลว่าอีนั้นโลดนะ เฮาจักอดกลั้นกำตี้เขากล่าวล่วงเกินนะ กล่าวล่วงเกิน เพราะคนในโลกนี้ ทุศีลมีมาก เขาจะนินทาว่าฮ้ายตลอด นี่ คนเฮานี่มาดึงโดนติฉินนินทามาแล้วเนาะ 7 วัน หรือว่า เปิ้นว่า 7 วัน หรือปิ๋นปี๋ ย่อมปิ๋นไปบ่ได้ จึงบ่ควรใส่ใจในคำนินทาเหล่านั้น นี่ เรื่องหู ปกติก็ชอบฟังแต่เสียงไพ เราะอ่อนหวานนี่นะ ฟังแล้วสบายจิตสบายใจ ปิ๋นสุข ฟังแล้วได้ความฮู้ ได้ความคิด เกิดสติผญาปัญญา ควรเก็บในส่วนตี้ดีมีก้าไว้นะ ควรทิ้งสิ่งตี้เหลวไหลไร้สาระเอาไปขว้าง แล้วก็การฟังนะ การฟังทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องตริไตร่ตรองนะ ตริไตร่ตรองคือฟังแบบมีธรรมะเคารพในการฟังเนอะ เคารพในการฟัง มีหยังพ่อง มีหนึ่ง เปิ้นว่ามีอานิสงส์การฟังห้าอย่างแท้หมด อันเจ้านี่แหมอย่างนะ อันนี้ก็ปิ๋นในธรรมเนอะ อันนี้ปิ๋นในธรรมคือ หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งตี้ยังบ่เกยฟัง สอง สิ่งใดได้ฟังแล้วบ่เข้าใจย่อมเข้าใจชัด สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้อง เนี่ย แล้วก็ ห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอท่านสาธุชนทุกท่านทุกคนจงใจ๊หูหื้อปิ๋นประโยชน์นะ ฟังธรรมะหื้อเกิดความแสงสว่างแห่งปัญญา สำรวมระวังหูไว้ จะบ่ได้เกิดหูหลึงหูหนวกนะ ขอหื้อท่านสาธุชนมีหูต๋าสว่างไสว คิดสิ่งใดก็ขอหื้อจงสมปรารถนา อายุวัฒนา ทุกท่าน ดังตี้เตสนาธรรมมา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 ปิ๋นธรรมกล่อมนะลุงเด้อ ธรรมบรรยายเนาะ อานิสงส์การฟัง ขอบคุณตังแม่เพ็ญ คำพิลา แม่เพ็ญ คำพิลา จากเหล่าโป๋ย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อของเฮาเนี่ย ตำบลเดียวกัน หมู่ 2 นะ ปิ๋นเจ้าภาพก๋านเตศน์ก๋านธรรมในวันนี้ เอาปอนด้วยกั๋นตึงหลวงตึงหลายเนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 วันพูกวันศุกร์ตุ๊ลุงก็เซาะมาแถม จะปิ๋นมรดกธรรมกา หรือว่าจะปิ๋นหยังกา ก็แล้วแต่นะ จะได้เซาะสรรหามาทำก๋านบ้าน ค้นคว้า ปิ๋นนักค้นคว้าดูเนาะ มาเล่าสู่จู๋กั๋นฟังเนอะลุงเนอะ แก้ง่อมแก้เหงากั๋นไป เอาละ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้อารัมภบทเล่า เกี่ยวกับวัดกับวานะ แต่ตี้ครูบาหลวงเจ้าพระบาทตากผ้า ครูบาเจ้าพรหมา พรหมจักโก เปิ้นเล่าไว้ว่าวัดนี่ปิ๋นตี้หยังพ่องอี้นะ แล้วก่อนตี้จะเล่าเรื่องวัดนี่ เอาเล่านี้ก่อน คนเฮานะ ทำไมได้เกิดมาเหมือนกั๋น ทำไมซ้ำเตื่อเกิดมาปิ๋น อัปลักษณ์ รูปบ่หล่อบ่สวยนะ เปิ้นว่าจาติแล้วปางหลังเฮาเกยไปติฉินนินตาเปิ้นนี่หวะนะ ฟังข้อคิดเรื่องนี้ก่อนเนาะ ทำไมเฮาเกิดมายังเหมือนกั๋นอี้นะ ฟังกั๋นพ่องเนาะ ศรัทธาเนาะ เหตุใด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เหตุใด จาตินี้เกิดมามีรูปโฉมอัปลักษณ์บ่งามอี้นะ ยังบ่งามนักเลย ขี้ริ้วขี้เหร่อี้นะ เป๋นว่าผลจากจาติแล้วปางก่อนนี่ ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่น เป็นบริวารบ่าวไพร่อี้นะ สมมติว่าจาตินี้เฮาเป็นนายจ้างเขาเนาะ เป็นนายจ้าง คือเป็นเจ้านายเขา แล้วมีบ่าวไพร่มาเป็นบริวารเฮา ติฉินนินทาเปิ้น ไอ้โง่เง่าเต่าตุ่นนี่นะ ไปเล่าไปด่าเปิ้นนี่นะเนาะ จาตินี้เป็นคนอัปลักษณ์ว่ะ มีเป็นรูปลักษณะว่าขี้ริ้วขี้เหร่ มันลักษณะหน้าตาก็ดูว่าพังร้าย เยิ่มหล่อเหลา เยิ่มงามเหมือนกันเนาะ แต่ปางก่อนนะ ศรัทธาญาติโยม หากว่าผู้ใดเคยประพฤติปฏิบัติบ่ดีต่อผู้ที่เป็นบ่าวไพร่บริวารหยังก็ตามเถอะนะ เพราะว่าจะเป็นลูกน้องป้องปายบริวารที่คนฮับใจ๊ของตนเอง หรือว่าเป็นผู้อื่น หาก ตนมักดูถูกดูแควนเปิ้นนะ ชิงชังเกลียดชังเปิ้น ชิงชังเกลียดชังนี่นะ แล้วก็มักจะใช้วาจากำอู้กำจาเนี่ยถากถางนี่ กระทบกระเทียบอย่างนั้นเนาะ เย้ยหยัน หรือว่าชอบหาเรื่องกลั่นแกล้งข่มเหงรังแก หื้อเขาได้รับความทุกข์แล้วก็ความอับอายนี่ ในชาตินี้ผู้นั้นจึงเป็นบุคคลที่มีรูปโฉมโนมพรรณอัปลักษณ์ น่ารังเกียจนี่ว่าเนาะ รูปร่างต่ำเตี้ย แคระแกร็น ผิดสัดส่วน ปกติคนธรรมดาทั่วไปก็จะมีหน้าตาผิดจากคนอื่นทั่วไป หน้าตาก็จะขี้ริ้วขี้เหร่ เป็นที่น่าเกลียดน่ากลัวว่ะ ดู โอ้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะความเป็นอยู่ดีเลิศเพียงไหนก็ตาม ก็ต้องทนทุกข์ ขมขื่น ไร้ความรู้สึกภาคภูมิในรูปโฉมของตัวเองตลอดไป อัปลักษณ์นี่นะ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย จะไปติไปตวายเปิ้นนะลุงเด้อ จะไปติตวายไม่จ้าไผ เปิ้นงามบ่งามจ่ำเปิ้น เฮาก็ย่ำงามน่ะเนาะ จะไปติไปตวายเปิ้นนะ การทำมาติของกินของตานก็เหมือนกันนะลุงเด้อ อันเปิ้นจะสุมาโคตานนี่ไปติเปิ้น อีนี่มึงยังเอาเข้าหยังมันดำคือลือ โอ้ ก็เข้านี่มันเข้าซ้อมมือดูเอ้ยเนาะ ดอกมือยังงามเลยอีเนี่ย ไปติของกินของตาน ไปติของตานเปิ้นเนี่ย เอาต่อไป เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยม ทีแรกก็จะเอาธรรมตัวอุ้ยมาเทศน์แถมผูกก่อนจ้า ได้สืบมื้อสืบวันเอาตัวลุงอาญาน ธรรมก็ไม่ได้เล็บ คือแล้วนี่ก็ไม่ได้เล็บสักกำ เฝ้าเสา เอาอันนี้มาว่ากำของครูบาเจ้าพรหมา พรหมจักโกไว้ก่อนเนาะ เคยว่าแล้วเนาะ ซ่อม เอาว่าวัดวาอารามของเฮาเนี่ยนะ เป็นวัดที่ว่า เป็นที่ชำระกายใจให้เฮาสดใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่วัดนี่เป็นที่ชุมนุมของผู้ที่เปิ้นมาแสวงบุญทำบุญ มาวัดมาวานี่ก็เพื่อว่าจะได้มาทำบุญตักบาตรกำสังฆาโท ไปเนาะ การเฮามาวัดนี่มันจะมีจุดเปลี่ยนเด้อ ศรัทธา เวลาเฮาโขดเฮาหมิ่ง เฮาอารมณ์ฮ้ายอยู่ในใจนะ ความขุ่นข้องหมองมัวในจิตในใจ การเฮามาวัดนี่มันจุดเปลี่ยนใจได้นะ ไปหันป้ายต้นไม้พูดได้กำ แล้วก็ แต๊เนาะ แต๊มันเป็นอย่างอั้นเดียวเนี่ย มันลดความดันลงเนาะ เอามาดักหูยินใจเอ้ย ศรัทธา ลองผ่อลองไปแอ่วตี้ไหนก็ต๋าม ได้ไปวัดวาอารามตี้ไหน ตังลุ่มตังบนก็ต๋าม ตังบนดอยก็ผ่อไปเนาะ นะ ผ่อทิวทัศน์ไปเอ้ยกะ นะ หันฝาย หันน้ำตกเอ้ย เนาะ แล้วก็อันนี้เป๋นกำบ่าเก่า คติธรรมกำบ่าเก่าของครูบาเจ้าพรหมา วัดพระพุทธบาทตากผ้า ซึ่งเปิ้นเป๋นปี้อ้ายไต้โหของครูบาคัมภีระ วัดดอยน้อยเฮาเนี่ยนะ แล้วก็อ้ายเก๊าเปิ้นปี้อ้ายไต้โห เปิ้นก็ปู้นวัดน้ำบ่อหลวงวนาราม ครูบาอินทจักรรักษาเนาะ หนองเจดีย์ก็ครูบาป้อเป็ง โพธิโก อันนั้นเปิ้นเป๋นป้อเปิ้น อันนี้ครูบาเจ้าพรหมาเปิ้นก็ว่าวัดนี้เป๋นสถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ เปิ้นว่าวัดคือตี้ประชุมจุมนุมเนี่ย ก๋านกระทำบุญหื้อตาน ฮักษาศีล เมตต๋า ภาวนา เหมือนตี้อาบ เหมือนตี้ซ่วยของเฮานะ เป็นตี้สระสรง อาบน้ำ เป็นปฏิซ่วยหื้อมันหมดเนื้อหมดตัวนะ หื้อหมดใสไวยะร่างกายจิตใจเฮาเอะ เพราะฉะนั้น เฮาจึงต้องระมัดระวังรักษาไว้หื้อดี เหมือนสระโบกขรณีแก้ว ขัดอาบแล้วหมดใส แต่ไผจะไปกวน ไปคุ้ย หื้อน้ำมันขุ่นเน้อ หื้อมันขุ่นมันหมองมัวไป อย่าไปเอาเข็ดไม้ใบตอง ของบูดของเน่าสะเซ เททิ้งลงไป นี่ จักก๋ายเป๋นน้ำตี้เป๋นตี้สกปรก เกิดเป๋นโรค อาบก็บ่ได้นะ กิ๋นก็บ่ได้ ผู้อาบนั้นก็จะ ถ้าว่าเฮา มันจะเกิดเป๋นโรค ผู้ใดอาบนั้นก็ หมายความว่า วัดเนี่ย มันเป๋นวัดตี้ว่า วัดวาอารามเป๋นตี้ชำระล้างจิตใจ๋ของเฮา เพราะฉะนั้นเปิ้นว่าเฮาก็จะต้องระแวดระวังรักษาหื้อดี อย่าไปหื้อสิ่งตี้มันโสสาลามกเข้ามารบกวน เป๋นเด็ดขาด เป๋นอันขาดเด้อโล เป๋นต้นว่าอย่าไป เป๋นต้นว่า เหล้ายาก็บ่ควรดีปาเข้าไปในวัดว่า จ๊าง ม้า งัว ควาย ก็บ่ดีเอาไปแหล่งไปล่ามไปมัด หน้าวัดหน้าวา ในก๋างข่วงแก้วอารามตังสามเนี่ย ก็บ่ควรตี้จะเอาไล่ตี๋ลูกตี๋หลานผ่านก๋างข่วงแก้วอารามนะ ก๋างข่วงแก้วเนี่ยเป๋นตี้ศักดิ์สิทธิ์นะ เปิ้นว่า โอ้ย หมดเหมือนข่วงแก้วได้อะ ก็บ่ควรตี้มาใส่คืน ใส่คืนหมายความว่าใส่กะต้ำก้า ใส่แฮ้วก้า เนี่ย ในก๋ำแพงวัด ก่อนนั้นเนี่ย คนเฒ่าสามสี่คนก็บ่ดีเนี่ย ละอ่อนหนุ่มก็มีไปหลิ้นไพ่กั๋นในวัดอะ ตุ๊เจ้าหนุ่มตุ๊นั้นมันก็ยะฮือกับจันในวัด จะไปมาหลิ้นไพ่ในวัดกั๋นเด้อ มันไปดีบ่ได้ เขาก็ฟังว่าตุ๊น้อยเนาะ มันบารมีมันแฮงเนาะ เอ๊ะ มันจะแก้ไขอย่างใด คนเฒ่าหมู่นี้ก็มาหลิ้นไพ่ในวัด เขาหลิ้นใส่ตังกั๋นกับหมู่เนาะ ก็กึ๊ดจะได้ว่า เฮ้ย มันขางเนี่ยเว้ย กำตุ๊ลุงทองอะเนาะ เอาขางมาใส่ในกระติกน้ำกะ ก็เดี๋ยวหม้อนั้นก็มากิ๋น เดี๋ยวคนเฒ่านั้นก็มากิ๋น ก็เดี๋ยวแตกกั๋นวุ่นๆ ละนี่ เดี๋ยวเรียงคิวกั๋นเข้าห้องน้ำกะ เนาะ มันลุงทองอะ ลุงอะ มันขางนี่ เฮาก็พิจารณาคือเฮาหันสักเตื้อนะ ตุ๊นี่บ่ดีนี่ จี้หน้าตุ๊ ก็เดี๋ยวก็บ่ออก โอ้ จะไปว่าอันก็นั่งอู้กั๋นก่อนนะ กันนั่งก็ โอ้ ไหนอ้อมแล้ว โอ้ เข้าไปในห้องน้ำแล้วว่ะ ตุ๊นี่บ่ดีนะ นิยามอะเนาะ มันได้ลาเป็ดจ้ะ อันนี้ตุ๊ลุงทองว่าน่ะ เนี่ย เขตวัดเขตวานะ เปิ้นว่าบ่ดีวิ่งผ่านก๋างโขงแก้ว ไล่ตี๋ลูกตี๋หลานก๋างโขงแก้ว บ่ดีไปใส่แฮ้ว ใส่ขะตั้มหนู ใส่คืนเลยนะ เปิ้นว่านะ ในเขตก๋ำแพงวัดนี่ ก็บ่ควรดีไปหลิ้น หมากแสง หมากแสงมันเป๋นจะหื้อฮะ หมากต่อ หื้อว่า หมากแสงแล้วก็หมากต่อ บ่ควรดีไปสีสะล้อแล้วก็ดีดซึง นี่ ดีดซึงนะ ก็บ่ควรดีไปตากตึงสะลีและแผ่นผ้า นี่ ตากผ้าตากโคม ก่อนนี่เปิ้นเอาตี้วัดโดเป๋นตี้ตั้งอะเนาะ ตุ๊ลุงไปแอ่วเมืองฝางนะ โอ้ย ศาลาวัดเปิ้นจะหน่อยๆ นะ เปิ้นเอามาตากข้าวมาได้หลง เปิ้นขออนุญาตโด แล้วเปิ้นก็เอาสตางค์หื้อตางวัด ค่าน้ำค่าไฟ เพราะงั้นก็มันลานเปิ้นกว้างเนาะ เปิ้นไปตากข้าวอันนี้เนาะ แล้ว ก็บ่ดีไปเอาแผ่นผ้าไปตากไปตึง บ่ควรดีไปกล่าวกำหยาบจ้าในก๋างโขงแก้วอาราม บ่ควรดีเอาเป๋นหนตางไปมา เป๋นตี้ย่างหลิ้น นี่ เป๋นตี้ย่างหลิ้น ก่อนนี่มันมีนะศรัทธา ก่อนนี่ขบวนรถนะ เตื้อก็รถถีบ ป่องเตื้อก็รถเคื่อง เปิ้นเป๋นตี้เซานอนโด คนขอตานเป๋นเนี่ย เปิ้นเกยพักตี้ไหน เปิ้นก็มาพักตี้หั้นน่ะ ตุ๊ลุงก็ปล่อยเปิ้นพักก็จ๊าดหลายเตื้อ หมู่ตี้ขายยาดูดยาขื่นบ่กล้า เปิ้นจะไปแม่ฮ่องสอน เปิ้นมาพักตี้หั้นคืนหนึ่งอะ มาพักเที่ยงคืนแล้วก็กินข้าวน้ำจำข้าวงายแล้วก็เดินทางต่อไปแถมเนี่ย คืนเปิ้นจะเตียวดู เปิ้นก็จะพักยั้ง ที่เปิ้นเคยยั้งวัดไหน เปิ้นก็จะยั้งหั้น นี่ อี้ดู ปิ้นที่พักยั้งเซาใจ แล้วก็ควรที่หลีกเว้นแสนวา นี่ บ่ควรดี ไปปิ้นหนตางไปเล่น ไปย่างลิ้นนะ ควรที่จะหลีกเว้นแสนวา ว่า เมื่อกินเหล้าสุรายาเมาแก่แล้วไป บ่ควรดีไปแวขับจ๊อยขับซอ บ่ดีไปขับจ๊อยขับซอ บ่ควรดีไปสิเนาะสิแนะ เบี่ยงบ่าย หยอกคุยมายมายา บ่ควรดีไปเล่นหมากรุกหมากสะกา นี่ บ่ดีไปเล่นจุนกว่างจุนไก่ดู บ่ควรดีไปเล่นไพ่และก็พนันลอง นี่ บ่ควรดีไปนอนเสพสุข บ่ควรดีไปอู้กำตลกขบขันวันศีล นี่ วันศีลวันธรรมห้ามปิ้นเด็ดขาดเด้อ อย่าไปกระทำปาณาติบาต ถ้าวันศีลนี่นะ เฮาไปทำปาณาติบาตจักปิ้นกรรมอันหนักว่า สมมุติว่าเฮา กันว่าเฮาไปฆ่าสัตว์ในวันศีลนี่นะ ก็เท่ากับตัวเดียวเท่านั้นนะ เฮาฆ่าสัตว์วันศีลตัวเดียวเท่านั้นไซร้ เปรียบเหมือนได้ฆ่าสัตว์ถึง 84,000 ตัวดู วันศีลนะ วันศีลได้นะ มึงไง ก่อนนี้เปิ้นไถนานี่ สมัยตุ๊ลุงปิ้นละอ่อนนะ กันวันศีลนี่เปิ้นก็บ่ใจ้ไถดอก เปิ้นก็ยกเว้นนะ อินดูมาเนี่ย ควายอ่ะ แต่วันศีลเปิ้นก็บ่สีข้าวก็มีนะ นี่ 84,000 ตัวก็เน้อ กันฆ่าตัวหนึ่งนะ กันว่าโก กันว่าบ่โกก็ปึงดีย่าน นี่ วัดใกล้บ้านอย่าได้ทำลุงลัง ของสังฆ์ ใช้จ่ายอย่าได้มักง่ายตื้อกำ นี่ นะ ของครุภัณฑ์บ่ควรดีแจกกัน อย่าได้ยึดถือเอาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง อย่าได้เอาของหอมไปแลกของเหม็น หมายความว่าจะไดจะฮะเนาะ จักปาหื้อเฮาเนี่ยปิ้นบาป ของตี้นัก ก็คือของสงฆ์เน้อ นี่ จบนะศรัทธา ปิ้นกำอู้ครูบาหื้อศีลหื้อปอน กำกล่าวสัมโมทนียคาถาเปิ้นจ๋ารึกจารไว้นะ นี่นะ ของครูบาเจ้าพรหมานะ พรหมจักโก นี่ วัดวาอารามนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปิ้นวัดตี้ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนนี่ศรัทธา ทางภาคทางใด ทางอีสานมันก็จะคือเนาะ มันมีไม้พะดุง ไม้พะยูงนี่กะเนาะ ไม้ที่เปิ้นราคาดีๆ น่ะ วัดนั่นก็ถ้าจะกว้างพอเนาะ เมื่อคืนมาเนี่ย คนไปลักแต๊ดทั้งเปิ้นไป อันนี้ปิ้นบาปเนอะศรัทธาเนี่ย ไม้เปิ้นอนุรักษ์ไว้ก็ไปแต๊ดทั้งเปิ้นไปหมดเนี่ย นะ ฉะนั้นก็วัดวาอารามมันเป็นศูนย์รวมจิตใจของเฮานะศรัทธา ศูนย์รวมจิตใจของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย เฮาจะเยียะจะทำหยังว่าวัดว่าวา คนวัดคนวาก็ตาม บ่ว่าจะปิ้นป้อน้อยป้อหนานป้อจ๋ารย์ล่ามวัดสวาธุเจ้าก็ตาม จะเยียะจะทำมันหยังเอ้นะ ต้องปรึกษาหารือ ต้องฮ้องกันมา พร้อมเพรียงเฮงหน้าก่อน ไปเยียะไปตามพลการก็บ่ได้ทั้งเหมาะ ก็สูเขาเยนี่ ข้ามจะฮู้เรื่องดู เอ้ย มันก็จะเบี่ยวเสียกำเดียวน่ะ เนาะ ก็จะกึดจะสร้างหยังก็ฮ้องกันมาสับเตอตุ๊เจ้าก็บ่โต ใคร่มันวัดหมาย วัดวาอารามปิ้นตี้รุ่งเรือง งามหูงามต๋า อันใดก็แป๋ง อันใดก็แป๋ง แปะปูนเปิ้นมา จาวบ้านมา พวกกรรมการก็ฮู้ ไปฮู้เรื่องกับตุ๊ ตุ๊แปะมานี่ ก็เปิ้นเบี่ยวเสียฮ้องกำเดียวน่ะ เนาะ มันเป็นอย่างอี้หรอ เนี่ย เปิ้นว่าวัดเนี่ย เป็นวัดจิตวัดใจเนอะ ทำบุญเก่าวัดเปิ้นจะฮือ อย่างแม่เพ็ญเคยว่าน่ะ วัดจิตวัดใจเฮาโตย วัดคือบุญสถานสำราญจิต วัดคือแหล่งรวมมิตรคิดสร้างสรรค์ วัดคือต้นแบบอย่างทางชีวัน วัดคือแดนสวรรค์อนันตคุณ นี่ เปิ้นว่าอี้หรอ วัดคือศูนย์รวมจิตใจไทยทั้งชาติ วัดคือแดนนักปราชญ์ประกาศหนุน วัดคือแดนเมตตาเนื้อนาบุญ วัดคือแดนอดุลจำรูญธรรม วัดคือรากฐานการศึกษา วัดคือสรรพวิชาพาอิ่มหนำ วัดคือศิลปะ วัฒน์วรรณกรรม วัดคือศูนย์รวมธรรมค้ำโลกา วัดจึงมีคุณค่า สุดท้นจะบรรยาย นี่ อันนี้เปิ้นมี 13 ข้อด้วยกันเนาะ วัดวาอารามเน้อ หลวงเน้อ แล้วบ่าเดี่ยวนี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนตี้อยู่กับวัดกับวานี่มันเคียมไป หน้อยไปหน้อยไปอะ หลวงเอ้ย และอันตี้เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปก็มี ว่ามื้อซืนนี่ก็คงเป้ากับครูบาตื้ออะนะ แล้วก็หน่อจาวมันมีเนี่ย ศรัทธาเอ้ย พระเณรเณรน้อยเนาะ ปีนี้ก็โควิดแหมแล้วอะ ปีแล้วก็บ่ได้บวชเณรภาคร้อนสักกำ มันก็จะวิดไปแถมปีนี่ฮะกะเนาะ ม.1 ม.2 เนี่ย ปีแล้วได้เข้ามาให้กี่ตุ๊น สามตุ๊นก็แต่กะ วัดป่าตาดอยน้อยนี่นะ เปิ้นบวชเนี่ย อาจารย์เปิ้นก็ส่งมาเนาะ มีพระน้อยมาสามก้อ สามตุ๊น แล้วแถมตุ๊นหนึ่งก็เป๋นดีอินดู ศรัทธา มันโฮมันไปอะ มันก็เลยจ๋ำเป๋นต้องสึกหาลาเพศไป อินดูมันก็ได้ อนาคตเขาได้ แล้วก็อัน มันเฮนไปอะ แล้วมันก็เลยไปบ้านไปเมืองมันเฮยอะ โอ้ อินดูได้แหละนะ มันว่าโฮมันไปอะ จะได้บกดินสินต่อใหญ่เนาะ มันไว้ปิ้นหยังอะ พาเอ้ย ไปสิกมาอยู่สมัยตุลุงโล เรียนเล่นหลบๆ มันก็จบไปเองนั่นแหละ เมื่อก่อนนี่เปิ้นอธิบายแต่นะ คนเฮาเมื่อก่อนเนี่ย จบ ป. 4 นี่อ่านออกเขียนได้นะ ละอ่อนเดี๋ยวนี้ ม.3 ให้ได้เฮาเขียนอันนั้นนี่ มันฮู้เลยนะ เณรเขานี่นะ เขาซ้ำเตือนนะ โอ้ ปออยู่ ม.1 ม.2 เขียนหยังก็บ่ค่อยได้ เมื่อก่อนนี่เปิ้นเขียนเป๋นหลักเนาะ เดี๋ยวนี้มันขีดข้อเอานี่ มันลำได้เขียนนะ การศึกษาเมืองไทยเนี่ย ละอ่อนเมืองไทยเฮานี่ตกไปนะ ตังเวียดนามกับเมืองลาวพม่านี่ โอ้ จะนำหลิ้วแล้วเนอะ เพราะมันงุ่มอยู่หั่นนี่วันค่ำอะ หลวงก่อ อย่างตุลุงว่านี่ บ่โตหมดนะนี่ เฮาหันมันขับรถเคิงเลยนะ แล้วก็กุ้มหน้าตี้แฮนรถมึนฮะ แล้วก็ผ่ออยู่หั่นนะ ตุลุงไปเยียะก๋านมานี่ ได้หอมเลยนะ ปอดีกินข้าวตอน มันยังอยู่ตี้เก่าอยู่ ไอ้นี่ยังมาอดนำเลยเนาะ มันมาอย่างบนดอย เอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยมพัฒนานี่เนาะ พอปิ้นเตอเอากะ ไปว่าพอจึง อย่างนั้นเสียสายตา มันก็ได้ไปงุ่มลงไป พอหันพอดี ฟังดีกว่านะโลงเนาะ เอาหูฟังดีกว่า นึ่งเข้าไป เยียะก๋านหยิบจักรไป เด้อ เพราะว่าการฟังนี่ เฮาเอาหูไปจดจ่อดู กันว่าลิ้นอัน ลิ้นเฟซลิ้นไลน์นี่มันเอาตานี่ ได้ก๋านเนาะ เฮ้ย ว่าแล้วนี่ตุลุงว่ามันสั่งนะ เดียวกันเด้อ ฝึกวิธีสุขภาพจิตเจ็ดอย่าง 7 ย นี่ แม่ครูนงเปิ้นก็เอาไปแล้วเนาะ เปิ้นเอามาแหมกำนึ่ง อยู่ด้วยกันตึงวันเนี่ย หื้อมีอยู่ 7 ย ด้วยกันเนอะโลงเนอะ หนึ่ง ยิ้มแย้มนะ โอ้ย ยิ้มแย้มแจ่มใสอะโลงเอ้ย ทำหื้อจิตใจ๋หื้อสบายสบาย ใบหน้าเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ การเฮายิ้มนี่นะ คนเปิ้นนิยมโล ศรัทธา คนเปิ้นนิยม การแป๋งหน้าเกาเหงา ไว้ อย่างโง่สูง ไผมันเข้าใก้นะโลงเนอะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ความยิ้มนี่มันลดความดัน กดดันหมดอะ นี่ ก็เวลาหน้าสถานนั้นตึงเขตนี่นะ ก็มีคนยิ้มนะ ใค่โฮยหน่อยนะ โอ้ มันก็อู้กั๋นม่วนอยู่ ยืดหยุ่นนะกั๋นนะโยม สอง ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น นี่ ความหันอกหันใจ๋ มีน้ำจิตน้ำใจ๋ มีการผ่อนเส้นผ่อนยาวเนี่ยโลงเอ้ย อันตี้ว่านั่นนะ ขอใจ๋ดอกก่อนเนาะ อย่าปิ้นหนักก็ว่ากั๋นเนาะ ไปปิ้นหยัง ยืดหยุ่นหากั๋นได้โลงเนาะ จะไปใจ๋คิงใจ๋ข้อลำไปเนาะ แล้วก็ข้อตี้สาม หยิบยื่นนะ นี่หยิบยื่นก็คือบ่ตระหนี่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนเฮานี่ตระหนี่ ตระหนี่นี่ เป๋นกำตังไปในไปโด กำบาลีจะตระหนี่ กันถ้าว่า เอาอยู่ไปเนาะก็ขี้จิ๊อะนะ คนขี้จิ๊ ใผตึงบ่ถามหา ถ้าคนมีเมตต๋า ไปตังใดตึงบ่กั้น มีเงินมีทองแล้วบ่ใจ๊บ่สอย ก๋องเต้าม่อนดอย ใผตึงบ่อวดอ้าง เนาะ มีเงินก็จ่ายไป ศรัทธาญาติโยม เนาะ จ่ายไปตางตี้ถูกเนอะ บ่เดี๋ยวนี้เงินคำคำแก้วนี่หายากศรัทธา หายากแต๊ๆ เงินร้อยเงินปันบ่เดี๋ยวไปหากันได้ง่ายๆ อยู่ศรัทธา แล้วก็เวลาเปิ้นกินเปิ้นตานเนี่ยมันปลุกเร้าอย่างใดบ่ฮู้นาศรัทธาญาติโยม ว่าวันซืนเนี่ย ตุลุงไปเข้ากรรมเนี่ย พี่น้องดุงโลงเนี่ย เปิ้นมา เปิ้นแห่โคตรตานเข้าไปแหวโลง ปิ้นตุ่นเงินตุ่นทองมีแผวเทกปุ้นนี่ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ปิ้นข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องวัดเรื่องวา ก็จบลงไป ครูบาหลวงเปิ้นเล่าไว้เนาะ วัดวา เขตวัดวาอาราม เขตอภัยทาน เปิ้นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันในวัดนี่นะ ก็จบลงไป ตอนนี้ไป ขอฟังนิทานนำสักเรื่องนี่นะเนาะ ปิ้นจะได้ลองฟังผ่อเน้อ นิทานเรื่องนี้ก็เคยเล่าแล้วก็ฮะ ฟัง ตุนอื่นเปิ้นเล่าก้าเนี่ย บุตรของอนาถปิณฑิกเศรษฐีนะ เปิ้นจ้างบวช ประเดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันนะ ฮับจ้างบวชนี่นะ บวชหยังโต บวชจูงว่ะ เปิ้นฮับจ้างบวชจูงก็มีนะ จูงศพอุ้ยกำสังกายนะ จ้างกำร้อยอีกอะเนาะ ละอ่อนมันก็ได้สตางค์มันก็บวชเนี่ย กันว่าจ้าง ฮับจ้างบวชเนี่ย อานิสงส์มันเกิดเนอะ มันเกิดนักอะ กิระ ดังได้ยินมาเนอะ บุตรแห่งอนาถปิณฑิกะผู้ปินคนตี้บ่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาเนอะ อนาถปิณฑิกะผู้ปินบิดาผู้ปินปอก็จึงบอกหื้อแก่บุตรว่า ดูก่อนเจ้าผู้เป็นบุตรของบิดา ลูกเอ๋ย เปิ้นว่าประมาณนั้นน่ะ ลูกเอ๋ย เจ้าจงไปฮักษาอุโบสถศีล แล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเถิดนี่นะ อีปอจะหื้อทรัพย์แก่เจ้าสัก 100 นี่วะ จะจ้างไปฟังธรรมนะ 100 บาทนี่กันเนาะ ตังสุตาบุตรได้ฟังดังนั้นแล้วก็มีความยินดี อยากจะได้ทรัพย์ปุ้นเนอะ มันจะใคร่ฟังเทศน์นะ ใคร่ได้ทรัพย์ปุ้นนะ ก็จึงออกไปฮักษาอุโบสถศีล แต่บ่ได้ไปฟังธรรมว่ะ ไปก็ไปนอนหลับเห นอนหลับเห แล้วก็ค่ำมา พิธีค่ำมาก็เตียวเข้าบ้านเข้าจองมาเอกะ เตียวเข้าบ้านเข้าจองมา ในตี้อยู่ไปอยู่หลับเห อยู่ที่สบายเนาะ ครั้นรุ่งเจ้าก็เลยกลับเข้ามาบ้าน แล้วก็จึงทวงทรัพย์แก่บิดาว่า มีไหน 100 นั่นน่ะ ครั้นได้ทรัพย์แล้วก็บ่ได้รับประทานอาหารนะบ่นะ ครั้นได้ทรัพย์ก็บ่ได้รับประทานอาหาร เอกทิวสัง ยามมีอยู่หั้นวันหนึ่ง นะ อนาถปิณฑิกะก็จึงอันกล่าวทำเนาะ ตาตะ ตาตะ ดูก่อนเจ้าผู้เป็นบุตรของบิดา ลูกเอ๋ย เจ้าจงไปฟังเทศน์เทศนาเนอะ นี่นะ อีปอจะจ้างทำแล้ว ก็นี่จะจ้างหลายนะ 1,000 อะ เขาเรียกนี่ 100 นี่นะเนาะ กำหนดจดจำธรรมะสักข้อเนอะ เอามาเล่าอีปอฟังนะ ไอ้น่ะ หื้อลูกจงไปจำเอาบทที่เปิ้นเทศน์น่ะ พระศาสดา เปิ้นเทศน์แล้วก็เอากำมันที่เปิ้นเทศน์น่ะ มาสักข้อเนาะ เนี่ยนะ มาสักข้อหนึ่งแล้ว บิดาจะหื้อแก่เจ้า 1,000 บาทว่ะ ดู แต่แม่หลวงจำเตอฮู้ ก็เลยตุลุงถ้าถามน่ะ แล้วอันเดี๋ยววันนี้ตุลุงเทศน์เรื่องหยังไอ้น่ะ เดี๋ยวจะถามก่อน ขนาดตุลุงเทศน์ไป ตุลุงกึดไปกำลุนว่า เอ๊ะ ตุลุงเทศน์อย่างใด ตุลุงอย่าบู โอ้ ล่ำลือไปกันเนาะ บุตรได้ฟังดังนั้นแล้วก็อยากได้เงินตึงทรัพย์ ได้เงินได้ทรัพย์ตึง 1,000 นี่นะ 1 ปันเป็นประมาณเนี่ย จึงบอก จึงออกไปสู่วิหารน่ะ เพื่อจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็จำมาสักบทหนึ่งมาบอกหื้อปออีกอะนะ เมื่อพระพุทธเจ้าเปิ้นทรงเทศนาธรรม พระพุทธเจ้าก็เลยบันดาลบ่หื้อบุตรของเศรษฐีนั่นน่ะ กำหนดจดจำ บ่หื้อได้กำหนดจดจำ ซึ่งบทแห่งพระธรรมนั้นได้ วนไปก็ เอ๊ะ กึดไหนก็บ่ได้วะ กำหนดแล้วกำหนดแถมแล้วก็ลืมไปแถมเอานะ ลูกของบุตรเศรษฐีน่ะ บุตรเศรษฐีจึงกึดว่า จะฟังธรรม จำหื้อได้ จะฟังกั้นฟังนะ ฟังนางเข้า ฟังไป ฟังไป เกิดสำเร็จเป็นโสดาปัตติผลนี่ การตั้งใจฟังเนาะ การตั้งใจฟังก็เลยเกิดโสดาปัตติผลนี่ ได้บรรลุเป็นอริยบุคคลในพระศาสนา นะ ปุนทิวเส เวลาขั้นลุงแจ้งมาแล้ว บุตรเศรษฐีเกิดติดตามพระพุทธองค์เข้าไปสู่บ้านนะ เศรษฐีผู้เป็นบิดาปอเปิ้นนะ หันบุตรหรือว่าหันลูก ก็ยื่นถุงทรัพย์อะ สตางค์ปันน่ะลูกเอ้ย เอาเหอะ แต่บุตรเศรษฐี มีความละอายใจว่าบ่อาจรับซึ่งถุงทรัพย์ของบิดานั้นได้ จึงมีวาจาต่อบิดาว่า ข้าพเจ้าบ่ปรารถนาสิ่งซึ่งทรัพย์แล้วนะ ข้าพเจ้าได้ดวงแก้วบังเกิดในสันดาน บ่ยินดีในสมบัติพัสถานในจาตินี้แล้ว ปอเอ้ยนะ บิดามารดาสงเคราะห์แก่บุตรชายหญิง หื้อทำกุศล มีทานศีลภาวนาปิ้นตุน จนถึงสำเร็จมรรคผล เป็นอวสาน จัดเป็นมงคลอันประเสริฐโดยวิเศษ ได้ตัดกิเลสออกจากในสันดาน ดังวิสัชนามา ก็มีกาลชะนี้ จบลงไป ศรัทธา ก็หมายความว่า ปอเปิ้นจ้างลูกเปิ้นไปฟังน้ำฟังธรรมเหมือนกันเนาะ ก็เลยบรรลุธรรมเนอะ ศรัทธา จบลงไปนะ อันนี้จบลงไป เป็นนิทานก้อม โอ้ ตุ๊ลุงก็ว่าจะเอาของอัน ปอครูศรีนวล แก้วสุข ทำเต้นก็ให้ได้ ทำเต้นก็เป็นอย่างเดิม ผูกก็ยังมีอยู่ ความจริงก็เล็บไว้แล้วนะ เปิ้นอู้เรื่องบุญ ปอครูศรีนวล แก้วสุข ปอครูเก๊า เปิ้นมอบหนังสือปอบพญาหื้อตุ๊ลุง ก็กั่นกองจากสติพญาปัญญานักปราชญ์ของปอครูเอง นะ ผสมผสานกับตางพระพุทธศาสนา เป็นกำดีทางนั้น ถ้ามันแต้มบาดเต้น วันนี้ก็ผูกเนอะ ยังมีอยู่นะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ขออนุญาตเนาะ ประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนอะ มันจะน้อยก็หลายอยู่ กับศรัทธาญาติโยมเนาะ บ้านจองหอเฮือนตางใด วัดวาอารามตางใด เปิ้นมีการมีงานนี่นะ ศรัทธา ข่าวงานแรกนี่ก็ อันนี้ก็ศรัทธา งานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของครูบาอาจารย์ วานี่วันที่ 8 เนอะ จนถึงวันที่ 12 กุมภานี่ เปิ้นก็จะมีงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ของคุณพระครูปัญญาธิมุตนะ ปัญญาธิมุต หรือว่าครูบาบุญเป็ง อัคคปัญโญ อดีตเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองจางเนอะ เปิ้นอายุได้ 84 พรรษา 37 เปิ้นได้ลาสังขารไปเมื่อน่ะ ตั้งเมื่อปีแล้วอะนะ แล้วเปิ้นได้อาราธนาสรีระร่างของตุ๊ลุงเป็งเนี่ย ไปขึ้นปราสาทเมรุใหม่ตะวานี่นะ แล้วก็ทุกคืน นำคืนแล้วก็คืนแรกอะเนาะ เปิ้นก็จะมีสวดมีเทศน์ตลอดคืน เฮาก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปฟังสวดพระอภิธรรม ไปปูจาผ้าปังสุกุล ไปปูจาโลไม้เงินโลไม้คำกันเนอะ นะ ที่วัดหนองจางเนอะ วันสุดท้ายวันที่ 12 กุมภา เป็นวันพระราชทานเพลิงศพเนอะ ที่วัดหนองจางเนอะ นะ แม่ครูลาวัลย์ กุยคำ ฝากประกาศเกมก่อนไว้ดีๆ นะแม่ครูเนอะ อ่านก่อนโมนๆ เอา งานต่อไปศรัทธา อันนี้มันเลี้ยงแล้วนะ ว่าไปตามนั้นเนาะ 14 กุมภา ผูกมือนี่เนอะ 14 กุมภา งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ วัดป่าตองคันธารามนะ 13 นี่เปิ้นเป็นวันทักษิณานุปทานเนอะ เวลา 4 โมงแลงเนาะ ทักษิณานุปทานนะ วันที่ 13 14 กุมภาก็เป็นวันสรงน้ำพระธาตุเนาะ มีการเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยกะ ที่วัดป่าตองคันธาราม ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซางเนอะ ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสุคันธศีลวิมล ซึ่งเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลท่าตุ้ม เจ้าอาวาสวัดป่าตองคันธารามเนอะ พระครูสุคันธศีลวิมลนี่เปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงไปจ้วยอยู่ อันนี้มันจะเต็ดเนี่ย จันทร์คารนี่นะ จันทร์คารหน้านี่ตุ๊ลุงทำได้ออกรายการตอนบ่าย 3 โมงนะ ว่าก็ชดเชยไปละ วันที่ 13 ตอนแลงนี่ก็เปิ้นทักษิณา เมื่อคืนนี่เปิ้นแข่งวาวไฟเนอะ คืนวันที่ 13 นะ ที่วัดป่าตอง แล้วก็มีซอตวย แล้วก็มีย้อนยุค ยอดฮิต มิสเตอร์เจ เนี่ย แถมคืนหนึ่งแล้ว เปิ้นจะมีแข่งบอลนะ บอลหน่อยนะ 12 13 นี่เปิ้นฝากประกาศมานะ อันนี้เปิ้นว่าปอยหลวงวัดบ้านกลางนี่ว่า ตำบลยุหว่า สันป่าตอง แต่กันเนาะ แล้ววัดวังสิงห์คำ วันนี้วันที่ 23 นะ 23 กุมภา วัดวังสิงห์คำ เปิ้นจะปอยหลวงเนอะ ตำบลป่าแดดนะ ครูบาในวัง พระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด วัดในวังนะ วัดวังสิงห์คำ 23 กุมภาเนาะ เอา งานต่อไป ญาติโยมทั้งหลายนะ ว่าไปตามนั้นนะ มันศูนย์กันไปเลยเนาะ วันที่ 5 ที่ 6 มีนา อันนี้ก็ไกลอยู่ เดือนหน้าพุ้นนะ วันมาฆบูชาพอดีกันนะ 6 ปิงนะ วันที่ 5 ที่ 6 มีนาคมนี่ก็เจิญโฮมทำบุญแอ่วงานประเพณีประจำปีสรงน้ำพระธาตุ อนุสาวรีย์ของครูบาอุ่นเฮือนนะ แล้วก็ไหว้สาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ศรีหริภุญชัย ณ ที่วัดป่ารกฟ้า วัดป่าหกฟ้า ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง 5 มีนานั้นก็เป็นวันตกแต่งดานะ วันที่ 6 มีนานั้นก็เจิญโฮมทำบุญสรงน้ำพระธาตุตลอดวันเนอะ ในงานนี้จัดมีมหรสพสมโภชมากมาย อาทิเช่นว่า มีมวยเพื่อการกุศล มวยการกุศล แล้วก็รำวงดัง แล้วก็มีลิเกดนตรี มัจฉาพาโชค มัจฉาการกุศลด้วยนะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรปัญญารัตน์ เจ้าคณะตำบลหนองยวง เจ้าวัดวัดป่าหกฟ้า ซึ่งปิ้นปอครูตุ๊ลุงเนี่ยนะ 6 ปิงเนอะ ที่วัดป่าหกฟ้านะ ที่ 5 ที่ 6 มีนา 5 6 มีนาก็มีหลายวัดเนอะนะ เพราะว่าจะปิ้นวัดบ้านปาง อำเภอลี้ แล้วก็วัดห้วยกานก็ดี บ้านฮุงเลยนะ วัดสิริมังคลาจารย์ ดอยหล่อนี่ก็ดี แล้วก็วัดสันคะยอม สมาสุบจับเปิ้นจะปั้นพระเจ้าด้วยนะ วัดสันคะยอมในตำบลเดียวกันเนี่ยนะ แล้วก็วัดป่าลานด้วยนะ ป่าลานสองแคว เปิ้นก็จะได้ยกยอดฉัตรหอไตรด้วยเนาะ 5 กุมภาเนอะ เจิญโฮมทำบุญ แล้วไปแล้วกันเนาะ 5-6 กุมภาก็แล้วไปแล้ว 6 มีนาเนอะ เปิ้นจะยกจ่อฟ้าหอไตรหอธรรมที่วัดป่าลานนี่ วัดป่าลาน ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ แล้วก็ช่วงตอนบ่ายจะมีอุปสมบทเป๊กตุ๊เจ้าแถมสามตนเนี่ย พระปลัดวัลลภ ฉันทสีโล เจ้าอาวาสวัดป่าลานฝากประกาศมาเนอะ วัดป่าลานก็วัดลุงใจเขานะ ลุงใจไอ้แซมเขาเนี่ยนะ ก็ไปกินไปตานกันเนอะ เอา งานต่อไปโยม อันนี้ก็ 18-19 กุมภา งานปอยหลวงศาลา แล้วก็เสนาสนะภายในวัด ณ วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงเนอะ จะมีงานสรงน้ำ แล้วก็จะมีงานปอยหลวง สูมานะ งานฉลองปอยหลวงศาลา การเปรียญ แล้วก็เสนาสนะต่างๆ ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอน เจ้าอาวาสวัดศาลาเนอะ แล้วก็งานนี้ก็มีมหรสพสมโภช ลิเก พบกับผลงานการแสดงลิเกของคณะชายน้อยพนมศิลป์เนี่ย ซอไอ้จูขี้เมี่ยง ดนตรีก็ปื้นเมืองประยุกต์ ก็คณะสลีตุนเฮิด อาจารย์ครูบอยเขานี่ เปิ้นจะไปแห่นะ ปู้นเปิ้นจะเสศพปลายปีธันวา 21 ถึง 24 ธันวาเนอะ 21 ถึง 24 ธันวา อาจจะพระราชทานเพลิงศพครูบาเจ้านะ ในเมตตาบารมีธรรม พระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์ หรือว่า ครูบาอินตา กตปุญโญเนอะ อันนี้วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ เอา งานต่อไป ศรัทธาญาติโยม 13 ถึง 18 กุมภานี่แล้วเนอะ เปิ้นจะมีงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพนะ งานปอยล้อทำแล้ว ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครู สุมนประสิทธิ์นี่เปิ้นอายุเปิ้นได้ 75 พรรษา 55 นะ อดีตรองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดนะ อดีตเจ้าอาวาสวัดมหาวนาภิมุขนะ แม่จ้อง อำเภอดอยสะเก็ดเนอะ 13 ก็อาราธนาสรีระร่างอันไร้ดวงวิญญาณของครูบาเจ้า สู่ปราสาทเมรุมาศนกหัสดีลิงค์ วันที่ 18 นั้นเป็นวันพระราชทานเพลิงศพเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์หลวงพ่อมานิต ถาวโร ฝากประกาศมานะ 14 กุมภาก็ไปลืมเนอะ เปิ้นจะมีการสระสรงสรงน้ำพระธาตุ ณ วัดทาสบเส้า วัดทาสบเส้า อำเภอแม่ทา นะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงอาจารย์ท่านพระครูวีรกิจสถาพร ท่านเจ้าคณะตำบลเนอ แล้วก็ป้อหนานปั๋น อินมาศ ฝากประกาศมานะ 14 กุมภาวาเลนไทน์ 16-17 มีนา งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ อนุสาวรีย์ของครูบาจักร อินทจักโก อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งโป่ง อำเภอบ้านโฮ่ง ในงานมีมหรสพสมโภชตลอดงาน ท่านพระครูสมุห์สุเมธี ทิฏฐิโก แล้วก็ตุ๊ปี้โอมเขาเนาะ เพิ่นจะมีงาน 16-17 มีนา พุ้นเด้อ งานสรงน้ำพระธาตุ อนุสาวรีย์ของครูบาจักร อินทจักโก นะ เอา งานต่อไปโยมนะ 15-16 เมษา ไกลอยู่นะเด้อ สันเหมิงพุ้นนะ เพิ่นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปีนะ โอ้ ปีนี้เปิ้นมีงานใหญ่เนอะ มีละครดนตรี โอ้ มีหลายอย่างนะ ไผจะเป๋นเจ้าภาพหับสัง ก็ชุดละ 300 บาท แจ้งความจำนงที่พระอาจารย์เน้นหลักเนอะ เน้นหลักปัญโย นั้นนะฮะ เปิ้นจะมีงาน 15-16 วันที่ 15 ก็วันพญาวัน เมษานะ 16 ก็เป๋นวันปากปีนะ เปิ้นเอาวันเนี้ยนะ ที่วัดสันเหมิง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่องเนอะ ศรัทธาญาติโยมนะ งานต่อไป 2 3 4 มีนานี่ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธา 2 3 4 มีนานี่เปิ้นจะมีงานเปลี่ยนผ้าครูบาเจ้าขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนาม อำเภอลี้เนอะ โอ้ นี่งานก็คนมาเป๋นหมื่นนะ คนหลายเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงหันคลิปนะ ตุ๊ลุงแต๊ก็ไม่ได้ไปเหมือนเก่า หันคลิปนะ วัดพระพุทธบาทผาหนาม ครูบาเจ้าขาวปีนะ อภิชัยขาวปีนะ ครูบาดอน เดี๋ยวนี้เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสหั้นนะ ไปทัศนศึกษา ไปแอ่วการแอ่วงานเนอะ วัดเปิ้นใหญ่นะ ศรัทธา วัดครูบาขาวปี พี่น้องก็มีนะ ตังปู้นน่ะ แล้วก็ต่อไป งานต่อไป ศรัทธา วันที่ 3 นี่ดูว่าเปิ้นจะเป๋นงานพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศนะ ที่วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมตองนะ 3 มีนาเนี่ยนะ โอ้ หนเหนือเนี่ย ตั้งนครสวรรค์ขึ้นมากันเนาะ จะแห่แหนแตนแต่กันมาเนอะ วัดพระธาตุสลีจอมตองนะ หลายกะ ตุ๊เจ้าตังเฮาก็ได้รับเป๋นพระครูนะ พระครูใหม่ป้ายแดงนะ โดยเฉพาะอำเภอดอยหล่อนี่ก็พุ้นน่ะเนอะ แต่ไปโฮม กันนะ มุทิตาจิตที่วัดยางครามเนอะ ต้านตุ๊ปี้เดชเปิ้นได้เป๋นพระครูนะเนาะ เอา งานต่อไปอันนี้ โอ้ วัดหนองมะจับ วัดหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะมีงานฉลอง งานทำบุญฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบล แม่แฝกเขต 1 เนอะ ที่วัดหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย วันที่ 17 นะ ศรัทธาญาติโยม 17 มีนาพุ้นเนอะ ก็คือว่าเวลา 9 โมง 30 นะ เปิ้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สืบพระจะตากันต่อไป ในเมตตาบารมีธรรม ท่านพระครูสุจิตเมธวัฒน์นะ สุจิตเมธวัฒน์ อันนี้ก็อ่านไปตามที่เปิ้นใบนิมนต์มาหาหลวงพ่อเนาะ เอา ฝากประกาศ มีแถมงานหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วัดเหล่าดู่นี่ก็เริ่มแล้วเนอะ วันพุธนี่แล้วนะ 11 12 13 นะ วัดเหล่าดู่นี่เปิ้นจะมีงานปอยโหลงอุโบสถพร้อมกับเสนาสนะภายในวัดนะ วันที่ 11 นี่ก็หมายความว่า วันที่ 10 นี่เป๋นวันตกแต่งห้างดาตาน วันที่ 11 นี่ก็เวลา 12.00 น. คณะศรัทธาวัดเหล่าดู่ ก็นำเครื่องไทย ทานพร้อมกันที่ศาลาบำเพ็ญบุญนะ 13 นาฬิกานี่เปิ้นก็จะมีการเริ่มทำบุญแล้วเนอะ จุดธูปเตียนปูจาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีล พระสงฆ์เท่านั้นเจริญพระพุทธมนต์นะ โอกาส ป้อจ๋ารย์โอกาสน้อมเวนเกนตาน ตานเสนาสนะอุโบสถ แล้วก็ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็อนุโมทนาเป๋นเสร็จพิธีนะ อันนี้วันที่ 11 นะ เปิ้นตานโรงอุโบสถหลังใหม่ วันที่ 12 นั่นก็เปิ้นจะมีการพุทธาภิเษกสวดมนต์ตั๋นเนอะนะ แล้วก็มีหลายอย่าง สวดเบิกกา นี่เตศน์น้ำเตศน์ธรรมหยังพ่อง เตศน์ธรรมปารมีปัญจันทร์ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี่น่ะ แล้วโกนข้าวติ๊บหยังด้วยนะ ในวันที่ 12 นะ โกนข้าวติ๊บกัน แล้วก็วันที่ 13 ช่วงตอนเจ้าก็จะมีการเบิกเนตรกะ มีการสวดมนต์ เจริญพุทธมนต์เบิกเนตร แล้วก็มีการถวายจตุปัจจัยช่วงเจ้า และช่วงเวลา 12:30 เป็นต้นไป พระสงฆ์พิธีก็จะพร้อมกันที่โรงอุโบสถหลังใหม่ 13 นาฬิกาก็จะได้เริ่มทำพิธีในการตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมากันต่อไปนะ อันนี้วัดเหล่าดู่เนอะ ตุ๊ลุงก็ได้รับนิมนต์จากหลวงพ่อพระอธิการเฉลิม ฐิตธัมโม โดยนะ ตุ๊ลุงเสริมนะ และก็ตุ๊ปี้กำธรโดย เปิ้นมานิมนต์ถึงวัดหลวงพ่อก็ไป แล้วก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์พระปลัดนะ พระปลัดศิวนัท เมธีปัชโชโต เจ้าอาวาสวัด หนองเจดีย์นะ เจ้าพิธีกรรมในครั้งนี้ตวยนะฮะ ก็ไปกินไปตานนำกันเนอะ ไปจะปิดทองลูกนิมิตก็ดี ที่วัดเหล่าดู่เนอะ ในวันที่ 11 12 13 นะ อันนี้งานฝากประกาศมา นี่ก็เจิญร่วมทำบุญเป๋นเจ้าภาพงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครู สุนทรพรหมคุณ หรือว่าหลวงปู่ครูบาบุญชุม ขันติโกเนอะ อายุเปิ้นได้ 85 พรรษา 75 เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นได้ละสังขารไปกว่าปีแล้วกันเนาะ ในระหว่างเนอะ เปิ้นจะเปิดศพนะ 23 ถึง 26 มีนาพุ้นเนาะ 23 ออกเมรุพระราชทานเพลิง 23 นี่อาราธนาครูบาขึ้นสู่นอนปราสาทเมรุ ไม้นกหัสดีลิงค์ 26 ก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพ มีนาพุ้นเนอะ เดือนหน้าพุ้นนะ ณ เมรุชั่วคราวหน้าวัดน้ำตกแม่กลาง น้ำตกแม่กลาง ศรัทธา กะเฮาจะไปดอยอินทนนท์ก็ผ่านไปนะเนอะ ช่วงนี้เปิ้นก็บอกว่า ใผจะรับเป๋นเจ้าภาพไทยทานชุดละ 2,000 บาทนะ จำนวน 120 ชุดเนอะ แล้วก็ใผจะเป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์คืนละ 5,000 บาทนะ มีห้าชุด ใผจะเป๋นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมชุดละ 4,000 บาท นะ จำนวนห้าชุด แล้วก็ใผจะเป๋นเจ้าภาพกระเป๋าเดินทางใบละ 650 บาท จำนวนอยู่ 120 ใบ 120 ชุดนะ แล้วก็ใผจะเป๋นเจ้าภาพภัตตาหารเพล โต๊ะละ 800 บาทนะ จำนวน 40 โต๊ะนะ 80 โต๊ะกะนะ ก็ติดต่อได้เนอะ ณ ตี้ท่านพระครูพิจิตรสรการ อาจารย์มหาบอยน่ะเนาะ เปิ้นฮักษาการเจ้าอาวาสในครั้งนี้ตวยนะฮะ แล้วก็พระปลัดชัยรัตน์นะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสตวยนะ อันนี้ก็ตี้วัดน้ำตกแม่กลางเนอะ พุ้นมีนาพุ้น ใผจะฮับสังฆ์อีกดีก็เจิญกั๋นได้นะโยมเด้อ งานปอยล้อนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอา แล้วก็ยังมีแถมงานหนึ่ง ก็เจิญร่วมทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุ พระพุทธรูป แล้วก็พระบรมธาตุอนุสาวรีย์กู่ของต้านครูบา พระครูเฮือน สิริวิชโย แล้วก็ท่านพระครูพิพัฒน์จันทวงศ์ อดีตเปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสวัดสันเจดีย์ริมปิง แล้วก็อดีตเจ้า ณ วัดสันเจดีย์ริมปิงนะ ตำบลหนองปลาสะวาย อำเภอบ้านโฮ่ง ในวันที่ 9 ที่ 10 เขาก็พูกเดือนนี้นะ วันนี้กะ วันนี้กะ วันที่ 9 อะนะ กุมภาพันธ์ แล้วก็วันพูกตำวันหนึ่ง วันนี้ตอนแลงนี่เปิ้นจะมีทักษิณานุปทานเนอะ อุทิศบุญกุศลแด่บูรพาจารย์นะ เปิ้นจะมีการทักษิณา ทักษิณาก็สวดมาติกาพิจารณาผ้าบังสุกุลนะ แล้วก็วันที่ 10 นั้นก็ หัววัดต่างๆ ก็เริ่ม 9 โมงอะเนอะ เข้ามาทำบุญตลอดวันอะ หัววัดเปิ้นเป๋นร้อยป๋ายพุ้น ศรัทธา แล้วก็เวลา 9:30 เนี่ยก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์พิธีเจริญพุทธมนต์นะ แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลนะ อันนี้ก็ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูอินทวันทิพากร เจ้าคณะตำบลหนองปลาสะวายนะ โปรแกรมนั้นบันเทิงเขาเนี่ยหลาย ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นเนอะ หนองปลาสะวายเนี่ยคนหลายนะ โอ้ คนนักนะโยมเนอะ คนนักคนหลายก็แล้วแหละ ตุ๊ลุงเกยไปจ้วยงานเปิ้น สมัยตุ๊ปี้หลัด เดี๋ยวเป๋นปีนานมาละ เจิญร่วมทำบุญท่านเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดี นะ ผู้มีบารมีทั้งหลาย ก็เจิญร่วมทำบุญยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์อินทร์แขวนจำลอง เปิ้นจะยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์อินทร์แขวนจำลอง แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพตอดผ้าป่าสามัคคีเปื่อสร้างห้องน้ำจำนวนแปดห้อง ห้องละ 20,000 บาทนะ ในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์เนอะ เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ถ้าใผจะฮับเป็นกองบุญ กองบุญละ 200 บาท จำนวนทั้งหมด 2,566 กองเนอะ เต้า พ.ศ. นะ ณ ที่วัดกู่แก้วนาคราช ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ บ้านวังสวนกล้วย บ้านท่าไม้ ตำบลน้ำดิบนะ ซึ่งก็ในวันที่ 25 นั้นก็เป็นวันตกแต่งห้างดาตานตลอดวัน แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะ ก็เป็นวันมงคลนะ จะได้ยกยอดฉัตร แล้วก็ตอดผ้าป่าสามัคคี เวลา 9 โมงครึ่ง เจ้าภาพแล้วก็สายบุญต่างๆ ก็พร้อมกันที่วัดกู่แก้วนาคราชนะ หลายปิ๊กนี่มันได้หลายฝ่ายนะ หลายฝ่ายด้วยหน่อย แล้วก็เวลา 10 โมงนั้นก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงโดยเนอะ ศรัทธาเนอะ สืบชะตาหลวงโดย ไปกินไปตานกันเนอะ เวลา 10 โมงนี่สืบชะตาหลวงโดย 10 โมงครึ่งนั้นก็ทำพิธียกยอดฉัตรบรรจุหัวใจพระธาตุเนาะ หัวใจพระธาตุกันต่อไป 11 โมงก็ถวายภัตตาหารเพล นะ พร้อมกันนะ ใผจะไปเป็นเจ้าภาพโฮงตานนะ วัดเปิ้นกว้างเนอะ ศรัทธาเนอะ วัดหมู่นั้นนะ จะบอกหื้อเนอะ เมื่อก่อนนี่เป็นนาเป็นไฮ่อีป้อทั้งหมด แต่กะเมื่อก่อนตุ๊ลุงโควิดอ่ะน้อยนะ อยู่หั้นเนาะ เมื่อก่อนมันมีเก๊าดอกแก เก๊าฉำฉากะเอี้ยนะ คนเลี้ยงเขาเป็ดพวกน่ะตุ๊ลุงก่อน สุมาเนอะ อันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เปิ้นพลิกแพลงเป็นวัดหมดอ่ะ ศรัทธา เป็นวัดหมดอ่ะ โอ้ย ท่านอาจารย์วีรชัย อิทธิธารี เจ้าอาวาสเนี่ยนะ ครูบาวันเนี่ย เปิ้นแปงวัดเนี่ย เปิ้นเอาทรงแบบม่านเนอะ ทรงแบบพี่น้องไตนะ ศาลาแถมกาเจดีย์กำอย่างนั้นนะ ไปผ่อเด้อ โอ้ งาม วัดเปิ้นแปงอย่างเหมือนเนรมิตเอาเว้ยโธ่ นะ ฉะนั้นก็ท่านพระอธิการวีรชัย อิทธิธารี เจ้าอาวาสวัดกู่แก้วนาคราช แล้วก็ป้อหลวงมานพ ขันนาแล ผู้ใหญ่บ้านวังสวนกล้วย หมู่ที่ 12 นี่ป้อหลวงมานพ ป้อหลวงนิกร ธรรมปวน ผู้ใหญ่บ้านท่าไม้ หมู่ที่ 13 อันนี้ก็เป๋นตึงปู่จ๋าน เป๋นตึงป้อหลวง เป๋นตึงหนานด้วย อันนี้โฆษกพิธีกรด้วยนะ นิมนต์ตุ๊ลุงไปจ้วยงานก็ไปอยู่นะ 25 26 นะ กุมภา แล้วก็มีป้อครูคำมูล ธรรมขันธ์ อันนี้ป้อครูไวยาวัจกร อาจารย์จำนง ป้อครูจำนงเขาเนี่ย ปันวาลี ส.อบต.วัลลภ ณ อุโมงค์ ส.อบต.สมพร เมฆโพธิ นี่ อันนี้ก็คือหมายความว่า เปิ้นเป๋น อบต. ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้วัดกู่แก้วนาคราชนะ อันนี้เปิ้นเอาใบ มาหื้อตุ๊ลุงตวย นี่เป๋นอันข่าวสารงานบุญหน่อยลงเด้อ ข่าวสารงานบุญของแต่ละวัด แล้วก็มีแถมหลายวัดอยู่นะ วัดดุงเหนือนี่ก็ ท่านพระครูกันตสุตานุกิจนะ นี่เปิ้นก็จะมีก๋านตัดหวายลูกนิมิตเหมือนกั๋นนะ วันใดก็ยังบ่ฮู้แต๊เด้อ และหลายๆวัดนะ อันนี้เต้าตี้งานเข้ามานะ งานเข้ามา ตี้เปิ้นฝากประกาศผ่องก้าอี้น่ะเนาะ แล้วก็ตี้บ่ได้ฝากประกาศมาก็มีหลายอยู่ ศรัทธาญาติโยม ปี๋นี้นี่เปิ้นจัดกั๋นหมดอะนะ วัดแต่ละวัดนะ แต่ว่าวัดไหนจัดนี่ก็จ้วยกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ จ้วยอย่างน้อยก็ฮับสัง ไปเปิดโฮงตาน ไปฮับอันนี้ก็ มันก็คือว่า เป๋นก๋านสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเฮานะ หื้อยั่งยืน ยืนยง เถิงลูกเถิงหลานกั๋นต่อไป มีก๋านมีงานตี้ไหนก็ไป ไปกิ๋นไปตานกั๋น ร่วมบุญกุศลด้วยกั๋น ในฐานะตี้เฮาเป๋นจาวพุทธเนาะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ตุ๊ลุงนี่ก็ซอบตี้จะไปจ้วยปะ จ้วยครูบาอาจ๋ารย์ สายปี้สายน้องไป ไปอู้ไปจ๋ากั๋น อู้กั๋นเสมือนญาติเดียวกั๋น ตุ๊ลุงก่ำลังเปิดมือถือจะตักตังไลน์ก่อนนะลุงเนอะ ตักตังไลน์ พูกเจ๊าก็มาอยู่ พูกเจ๊าก็มาอยู่ พูกเจ๊าก็วันศุกร์เนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย ดูข้อความเข้า อันนี้ก็แม่จันทร์เพ็ญ คำโพธา เปิ้นก็ตักมาตังไลน์ ทำบุญที่ตุ๊ลุงดอยโตยเปิ้น โอ้ แต่ตุ๊ลุงดอยนี่เปิ้นจะมีการ อันนี้กะ เปิ้นจะแปลงหนตางกะเนาะ โอ้ เปิ้นทำบุญที่ตุ๊ลุงดอย 1,000 บาท เปิ้นเทถนน วัดตุ๊ลุงดอย ม่อนจอมผ่อ ไผจะปิ๋นเจ้าภาพเนอะ ตุ๊ลุงดอยนี่เปิ้นสร้างหนตาง มักกะหนตางขึ้นวัดนะ เปิ้นจะลาสไตล์เนอะ ตารางเมตรละ 200-300 เนี่ยนะ ถ้าไปปิ๋นเจ้าภาพกันได้ ที่วัดป่าปีเหมือนกันเนอะ วัดป่าปี พระเจ้าอมรินทร์เนี่ย เปิ้นก็ เปิ้นจะซื้อ ตี้เพิ่มวัดนะ ขยายเขตวัดก็ตารางเมตรละ 4,000 บาทนะ ตุ๊ลุงยังไม่ได้ฮอมเด้อ กลุ่มเทพารักษ์ 24 เพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบคุณเด้อ กลุ่มคลื่นสีขาว 138 ชมรมสกาย 82 ด้วยเนอะ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ หนองผาขาว พี่น้องไลน์ปิ๊งฟังอยู่ นวลนิชชา วาชาติ อันนี้ก็ฟังอยู่ บ้านสวนเลยหล่อ พี่นันผลก็ฟังอยู่เนอะ แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำนะ จากเสาหิน สีบัวบานเนาะ แม่สีโนน สีโจม เซนตุ่นโมง เปิ้นจะมีปอยโลงย่า แม่สีโนน พี่อ้ายบรรจง กันทวงศ์เนอะ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่น้ำดิบเนอะนะ กราบไหว้สาครับ ตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะ เพลงม่วนดี เพลงเก่าม่วนดี ป้อหลวงน้อย โอ้ ป้อหลวงน้อยนี่ ตุ๊ลุงฟังตลอดเนอะ ชัดเจนดีครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณป้อหลวงน้อยเนอะ แม่สายพิน กัลยา จ่างซอ กราบไหว้สา ครูบาสังฆะ บ่เคยละ บุตรมาซอเนอะ พี่น้องโบกก้างโตยนะ เจริญปอนเนอะ ประยง แล้วก็ยุพิน หอมมาลา พี่น้อย จากแม่หยวกเนอะ สาธุ สาธุ แม่ครูธัญญา กศน. โตยเนอะ น่านฟ้าเรดิโอ ลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง หัวหน้าลิงก์สัญญาณไปแล้วตั้งแต่ 4 โมงแล้วนะ แม่สุทัศน์ ดีมูล จาก ปุ้นทุ่งปี้ แม่วางเนอะนะ แม่สุทัศน์ ดีมูลนะ เจ้าอธิการวิชา สุจินโน ไหว้สานะครับ ตุ๊ปี้ใหม่ ตุ๊ปี้พระครูใหม่ป้ายแดง เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาลเนอะ ไหว้สาตุ๊ปี้ชานะครับเนอะ เอิ้นไปตังป้อครูสุทัศน์ กันทวัง โตย ป้อจารย์มรรคนายกของวัดป่าตาล อ้ายพงษ์ บ้านแซมโตยนะ แล้วป้อหลวงโลยโตยเนอะ มูลชีพนะ น้องเหงือก ชื่นใจ ไพรวัน อันนี้เปิ้นอยู่ปางน้ำถุปุ้นเนอะนะ เวียงป่าเป้า อันดอยสะเก็ดอยู่กันเนาะ สาธุ สาธุ ฟังอยู่เจ้า แล้วก็โยมเกษณีโตย แม่ครูเนี่ยเนาะ อาจารย์นิพนธ์นะ มาแล้ว อาจารย์นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ป้าทิม ป่าแดด ร้านพัฒนันนะ โยมพัฒนัน วิจิตรไพศาล หรือว่าแซ่ตั้ง แม่แดงอัมพร จากเต็นท์ดอกไม้โตย คุณแม่จงดีนะ ฟังอยู่เจ้า แม่จงดีนี่ปุ้น ไปอยู่เมืองฝางปุ้นเนอะ แม่จงดี เชื้อกันทา นะ ฟังอยู่เจ้า เอาละ ตอนนี้ไปจบพอดี ตุ๊ลุงจะเปิดสายกันเนอะ ไผจะโทรเข้ามาก็โทรมาที่เบอร์ 089-955-6506 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เฮาเกิดเมืองไทย นับว่าโจคดี เกิดตุรกี แผ่นดินไหวเจ้า ตึงตึกและบ้าน ตี้มันเก่าๆ แผ่นดินไหวเจ้าปังลง ตึกตี้ใหญ่ๆ ตี้บ่มั่นคง มันก็ปังลง ตายหลายปันเจ้า หันข่าวทีวี เป็นตี้น่าเศร้า เด็กน้อยหนุ่มเฒ่า ตายบ่ฮู้คิง ตายแผ่นดินไหว บ่ตายถูกยิง จักหนีความจริง ตึงหนีบ่ได้ กรรมมาโตยตัน มันก็ต้องใจ้ หนีตึงบ่ได้เนอนาย ค้างอยู่ในตึก ยังแถมหมื่นปลาย หวังจักรอดตาย เปอร์เซ็นต์น้อยเจ้า มาอยู่โฮมกัน มันเป็นกรรมเก่า อยู่ด้วยกันเจ้า ตายหนึ่ง สองนะ 7-8 ริกเตอร์ ตี้ตอนมันไหว 2 นาทีปลาย ตายเป็นหมู่เจ้า เฮาเกิดเมืองไทย มีพระคุ้มเกล้า รัตนะเจ้า คุ้มครองเฮาเจ้า นายเฮย โชคดีนะ เฮาอยู่เมืองไทยนะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าบ่เต้นนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าไม่ทันนะเจ้า แถมกำ กำว่าปอยโลงนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าฉลองสมโภชนะเจ้า เจริญปอน บ่เต้น บ่เต้น เจริญปอน ไปอย่างโวยหน่อยเนอะ กราบไหว้สาเจ้าคุณลุง โอ้ แม่สีทอนเนาะ แม่สีทอน เจ้า ชัดเจนดีเนาะ มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยวันนี้เนี่ย ชัยปราการ ยินดีเนอะ พระบาทอุดมเจ้า อนุโมทนา สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า สายต่อไปเจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ ไหว้สานะ หลวงพ่อมานิต โอ้ กึ๊ดเติง กึ๊ดเติง ลุกมาตี 2 ปายฟังเพลงอันนี้ แม่น้อยนี่นะ เปิ้นทันเหตุการณ์ทันสมัยเนาะ เออ แผ่นดินไหวตุรกีว่ะ มาแต่งเป็นค่าวได้นะ แม่น้อยตัดนัด โต โต สมองไม่แจ่มใส ต้องกว่าเดียว นักปราชญ์ เนาะ นักปราชญ์แต๊ๆ นี่นะ ยอมฮับเลย ยอมฮับเลย เหตุการณ์เมืองตุรกีปู๊นแหละเนาะ ซีเรียด้วย ซีเรียด้วย น่ากลัวตุ๊ลุง แม่นน่ะ เขาบอกข่าวน่ากลัว โอ้ อินดูเขานะกะ ไฟก็บ่มี น้ำก็บ่มี ที่ไปอยู่แต่หิมะตกก็แหละวะเนาะ ยามหนาวด้วยอะ แล้วมันกลางคืนด้วยอะ เนี่ย หนาวก็หนาว ไฟบ่มีอะ คนก็เซาะหากัน เซาะหาศพหาซากอยู่หม้อเนาะ บาปกรรมบางอย่างก็บ่ฮู้ แต่นั้นถ้าวิทยาศาสตร์เพิ่นว่า รอยต่อของโลกเนาะ นั่นน่ะ มันปะหลงมันน่ะ มันเอา ฟื้นคิง แล้วเฮาบ่ใกล้เขตทางเชียงราย เด็กก็ไปใกล้ทางพม่าเนาะ ที่จังไหวนี่นะ มันได้เอาติดการมาคืนนี้ พอสะดุ้งอ่ะ กันลุ่มตุ้ม ก็ตอนนั่งสวดมนต์สะดุ้ง นึกว่าผีหลอกเลยนะ ใจสักกำ ลุง ครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์เนอะ เป็นคนเฒ่าได้แหมปีละ วันเกิดวันเสาร์จับ ถึงวันเกิดเป็นวันที่ โอ้ 11 กุมภา จะเฒ่า เฒ่าไป 74 ปี จะเข้า 75 ลำเดี๋ยวนี้ โอ้ 11 กุมภาพันธ์เฮอนี่นะ 75 แล้วอีก ลุงอยู่ไกล ลุงอยู่ไกล ไม่ได้แจกของขวัญ ขวัญให้คนเกิดต้องแจกของขวัญ อ๋อ ก็อำนวยอวยโจก อยู่ ใกล้ก็เลยได้แจกอะ ครับ อำนวยอวยพรให้หลวงพ่อ นี่ 11 เนอะ โอ้ 11 กุมภาพันธ์ ครับ เอาไว้สาขา ขอหื้อหลวงพ่อมีปันใหญ่ปันสูง มาใจอัน หื้อมีอันสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันเนาะ ค่อยปันโจกอวยใจหมู่กันเนอะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ มาแล้ว ป้อบุญตัน ป่าไร่เนาะ ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่เช้าก็ โอ้ การงานนั่นแหละตุ๊ลุงเนาะ นะครับ งานบุญนี่เปิดนั่นเด้อ ไปเนอะ ไปเนอะ ไปอันตัด ไปอันป่าตองอ่ะ ไปเนอะ ตุ๊หลาน ตุ๊หลาน เอ้ย มันหลายที่ตุ๊ลุง ก็ถึงได้ไป แม่นน่ะ แม่นน่ะ หลายตี้อยู่ มันจะแตะเนาะ ปะก็อยู่เนื้อท่านเนอะ ครับ เจริญปอน ก็ไหว้สาธุท่านเน้อ อนุโมทนา ป้อบุญตัน ป่าไร่ สามยอด เจริญปอน ไหว้สาครับลุง ฟังแต่เจ๊าเลยเน้อ ชัดเจนดีครับ ป้อหนานประเสริฐ ครับ ฟังแล้วก็ม่วนดี มีสาระประโยชน์ดีครับเนาะ นาน้อยนาแดง ครับ เดี๋ยวนี้หนาว เริ่มหนาวมาอีกทาง ทางนั้นละ มันหนาวย่ำล่ะ ขอให้ลุงได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว โอ้ เป็นสุขใจแก่สาวตะไวครับเด้อ ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เด้อเจ้า ครับ กำลังใจครับ อันนี้ปุ้นเนอะ นาน้อยนาแดง ปุ้นเมืองน่าน ปุ้นนั่นน่ะ ตัวแทนเมืองน่าน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมจากตุ๊ลุงเด้อ นี่สุเกี้ยว ศิลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง หละปูนเด้อเจ้า ติดตามอยู่เด้อเจ้า โอ้ ขออวยพรล่วงหน้าหื้อหลวงพ่อมานิตนำเด้อ วันพุธวันที่ 11 เป็นวันคล้ายวันเกิดของเปิ้น ก็ขอหื้อ สุขภาพเปิ้นสมบูรณ์แข็งแรง เฮงๆ รวยๆ เด้อเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า ไหว้สา สาธุ สาธุ วันฮือกะ วันเสาร์พอดีกะ 11 อะเนาะ วันพูกวันที่ 10 อยู่ดู วันนี้วันที่ 9 เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า อ๋อ อันนี้แม่สุกแก้วเหมือนกัน เฮ็ดกันมาได้ เจ้า อันนี้ นมัสการเจ้า ศรีโพธาราม เจ้า ศิลาพร เจ้า ขอให้หลวงพ่อมานิตอายุยืน หมื่นๆ ให้เราได้ 120 นะเจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณแทนอันพระหลวงพ่อด้วยเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า แม่น้อย พวกนี้แต่งก้อน แต่งก้อนเดี๋ยวหลวงพ่อมานิตเนี่ย แม่น้อยเนอะ หลวงพ่อมานิตเนี่ย 75 ปีอะ เจริญปอน 74 อะ 75 ยัง เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง แม่ทิมเนาะ แม่สมผัส จ้า แม่สมผัส แม่สมผัสเนาะ แม่สม แม่ย้อยสันทราย เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วเจ้า ดีกะ โอ้ ติด ตามตลอดเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พูกก็มาอยู่ เจ้า หนาวมา หนาว โอ้ นะ มันหนาวถึงหล่านะ เช้านี่มันจะหนาวเนี่ย เดี๋ยวมันหล่ามาก็หนาวมา หนาวมืดทนน่ะ เจ้า ยินดี เอ้ย เมืองฝาง มาสักลายแล้วก็อันแม่อายด้วยนะ รีบกอบรีบโกย เจริญปอน เย็นเนาะ หลวงพ่อกฤษเนาะ เย็นๆ ไม่ไหว หนาว มันหนาว อากาศมันหนาว ข้างล่างก็ดี ข้างบนเขาบนดอยแย่ใหญ่เลย ฟังอยู่ ฟังอยู่ครับ พุทธอุทยานปางโม่เนาะ อากาศเย็นมากเลยอาจารย์นะ ครับผม ไม่แน่นอนนะ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน อะไร ก็ไม่รู้ นั่นก็ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เอาแน่ไม่ได้ อนิจจัง ใช่ครับ ครับ ไหว้สาครับ หลวงพ่อกฤษนะ พุทธอุทยานปางโม่ เจียงดาวนั้นแหละ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ แม่อยู่ไหน อยู่ลำปางเจ้า แม่หยังก็รายงานตัวมาเลย แม่คำปัน บุญธรรม แม่คำปัน บ้านแม่ปุ่ม อยู่ลำปางเจ้า แม่คำปัน บุญธรรม ไหมเนาะ เจ้า อยู่ลำปาง ฟัง อยู่เด้อ เป็นกำลังใจเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ พี่น้องลำปาง ป้า ป้าตุ๊ลุงที่ มจร นั่นก่ะ เออ วันนั้นน่ะไป มจร นั้นก่ะเนาะ เจ้า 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 ขอบคุณแม่คำปันเนอะ เจ้า เจริญปอน เป็น กำลังใจให้เจ้า ขอบคุณหลายๆ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว อันหมายความว่าลำปางเนาะ เจริญปอน เอา ไหว้สาเจ้า ตะกี้ก็ลืมบอกไว้นะเจ้า บ้านที่เพิ่นจะร้องนะเจ้า น้องเบิก แล้วก็เราดูนี่นะ คือวันตานนะ เพิ่นจะเบิกเนตรพระพุทธเจ้าเนาะ ก็เอาเข่า เป็นฝักเข่านะเจ้า ปั้นก้อนน้อยๆ 49 ก้อนนะเจ้า เอาไปกินที่พระเจ้านะเจ้า กำโยงเพิ่นก็มีนะเจ้า วันฮือคือเนอ จะบอกกำโยงเก่งปากกาไว้ นะเจ้า พวกนี้อวยพรตุ๊ลุงวันนี้ก่อนนะเจ้า ไหว้สาเจ้า จ้ะ สา พี่ว่าน้องเงยก็มีปอยลงกะ ลงร้อยยังบอกว่าเฮือไปลงร้อยอ่ะ จะไปฮอมครัวมาอันท่านนายกเนี่ย สุรพล โพธาเจริญ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เห็นเด้อ อ๋อ แม่เพียรว่าไปเลยแม่ เจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรม เจ้า ฟังชัดเจน เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณแม่เพียรเน้อ คนสู้ชีวิต เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ตาจ้างเด้อ โอ้ แม่บัวคำเขาก็หายบ่โดนตาจ้างอ่ะ เจริญ หวังได้นะเจ้า เจ ริญ รีบกอบรีบโกย รีบถ่อรีบพาย ตลาดจะวาย สายบัวจะเน่าเจ้า อ๋อ แม่จันสมมาแล้ว เจ้า โอ้ ฟังธรรมเมื่อเช้านี้ ม่วนใจ โอ้ ดีใจ ดีใจ ดีใจได้ เจ้า แต่กันเป็นตัววันเทศน์ธรรมโมนี่นะ ผมมีกำลังใจจะหลาย เจ้า เพราะว่า เฉพา ะนี่นะ มีเพลงเนอะ นะครับ มีแต่เสียงธรรมแล้วก็ เดี๋ยว ซอเห็นแต่ ม่วนนะเนาะ เจ้า ฟังซอก็ม่วน กำลัง ใจด้วยเจ้า ขอบคุณเจ้า แม่จันสมเนอะ เจ้า นมัสการ เจ้า สา มื้อนี้จะแม่นไหมคุณเนี่ย โอ้ ฟังธรรมวันนี้ม่วนดีไหนนะ โอ้ วันนี้ฟังเพลงม่วนดีนะตุ๊ เจริญปอน นม ัสการเจ้า ตุ๊ลุง แม่ตา แม่หยัง เอ้า ได้ฟัง ได้เปิดมาแต่มื้อนั้นนะ แม่หยัง รายงานตัวก่อน ตุ๊ลุงจะจดอะ แม่ตา แม่ตาใน เจ้า แม่ตา แม่ตาใน ให้ไหนตา อันนี้ก็แจ้ห่มเนาะ เ บอร์ใหม่นะ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง เบอร์ใหม่ โอ้ ดีละ ดีละ รถไหนก็ได้เนาะ ตามก็ดี ยินดีแม่ตาเด้อ แจ้ห่ม จ้า แจ้ห่ม จ้า แม่ฟองก็หายไปเนี่ย แม่ฟอง ปงดอนอะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง อันนี้คนเฒ่าโบกก้างเนาะ เจ้า ขอบคุณเจ้าที่จำได้เจ้า โบกก้าง สันกำแพง ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนเจ้า อนุโมทนา ยินดี สาธุ อายุมั่น สาธุ ยืนยา ว 120 120 พุ้นเด้อ 120 แต๊บแซ็บ พุ้นนะแก เอาให้ได้อีกกันเนาะ ซะนะเนาะ ได้ 15 สาย เปิดสายหน่อย เพราะนั้นผู้ก็เปิดนักเนาะ ทวนสายก็มีแม่น้อยกาดนัดเนอ แม่สีทอน หนองบัว ชัยปราการ หลวงพ่อมานิต ถาวโร 11 วันฮือเนอะ วันเสาร์พอดี ไปจะอำนวยอวยโจของหลวง หลวงพ่อก็เจิญเนอะ อายุเป็นเจ้าอย่างงาน 75 นะ แล้วก็ป้อบุญตัน ป่าไร่สามยอด ป้อหนานประเสริฐ นาน้อย นาแดง จากจังหวัดน่าน แม่สุกแก้ว ศรีลาพรนะ เทศกันมาเลย แม่สุกแก้ว ศรีโพธาราม สารภี แม่สมผัส แม่ย่อย สันทราย หลวงพ่อกฤษ อุทยานปางโม่ เจียงดาว แม่คำปัน บุญธรรม พี่น้องลำปางเนอะ แม่น้อย รอบสอง ว่าน้องเอิกเป็นมีปอยหลวงด้วย เพราะว่าเราดูมันก็ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย นี่ คนสู้ชีวิต แม่จัน สมมานี จากรีบกอบรีบโกย แล้วก็แม่ต๋า แม่ตะไน แจ้ห่ม ลำปาง แล้วก็คนเฒ่าบวกค้าง ได้ 15 สายก็พอดีเนาะ เวลานี้ก็ได้เวลาที่ลุงจะต้องเอานำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนด้วยเนอะ วันนี้อู้ผิดอู้ถูกอย่างใดก็ขอสุมาอภัยกับพ่อออกแม่ออกศรัทธาโดย ขอบคุณสถานีทุกคลื่น ปะลาง